Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาได้สวดมนต์เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนกันหมดเนาะ ศรัทธาขอบุญกุศล เฮาได้สวดมนต์วันนี้เนาะ คุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองรักษา ครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถรานุเถระพระภิกษุสามเณร อยู่กับวัดกับวาก็ขอให้อยู่ดีมีสุขนะ สืบทอดพระศาสนางอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา ขององค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ได้เป๋นเนื้อนาบุญสักการะปู๋จากราบไหว้ของญาติของโยม เนาะ ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย ของญาติของโยมกันต่อไป ป้อออกศรัทธาก็เหมือนกันเนอะ มีสรีตีฆา ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเฮอนะ มีความโชคดี แล้วก็ปลอดภัยโดยประการทั้งปวง อยู่รอดปลอดภัยกันเนอะ นะ เอาละ ตอนนี้ไปก็จะเอิ้นเอ่ยปัดตังคลื่น ตี้เปิ้นมีบุญฮู้กับหมู่เฮาตังหลาย สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เฮาก็ได้ฟังเพลงกันจุใจศรัทธา เปิ้นขางเพลงเขาเจ้า ตุ๊ลุงก็ฟังได้เมื่อตุ๊ลุงทองมาแล้วนะ ตื่นตั้งเมื่อตี 1 อันนั้น ฟังเปิ้นสวดมนต์ ฟังตุ๊ลุงทองอู้เลิ่งก๋านปั๋นปอนเนี่ย สัพพีติโยนี่นะ ภะวะอภิวาเนี่ย อปจายนธรรมเนี่ยนะ เปิ้นแปลสัพพี ขอบคุณวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางเน้อ หลวงพ่อใหญ่เฮา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ ที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม วัดสันโค้งเนาะ เปิ้นก็ได้ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนานะ ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำ 103.50 เด้อ แดนดินถิ่นล้านนา 106.25 มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มเด้อ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูมงคลวิสิทธิ์นะ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเด้อ ท่านพระอาจารย์พระปลัดอุทัย เปิ้นเป็นพระเจ้าหน้าที่ เชื่อมสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย พี่น้องแม่แจ่มก็ฟัง เปิ้นโทรมาเน้อ แม่ขันแก้ว แม่ขันแก้วตังสาม แล้วก็สถานีน่านฟ้าเรดิโอนะ คลื่น 101.75 เมกะเฮิรตซ์ น่านฟ้าเรดิโอเน้อ ในเมืองพุ้น สถานีวิทยุ 90.75 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน อำเภอฮอด ดอยเต่า ฟังได้หมด แล้วก็สถานีวิทยุ 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโข่งเปา อำเภอจอมตองนะ โดยท่านพระครูวาปีวรมานิต เจ้าอาวาส ท่านชวลิต ชัยวังโส เปิ้นก็เป๋นผู้ตี้ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ แล้วก็ขอบคุณกู้สถานีนะฮะ ตี้เปิ้นได้ฟังตางระบบออนไลน์ ตางระบบอินเทอร์เน็ต นะ ได้ วันนี้ก็มาปบมาปะกันแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็จะบ่หื้อได้กาดแก้วเสียเวลา เพราะว่าวันนี้ก็มีตั๋วจ้วยจะได้อ่านรายจื่อพ่องเนาะ เปิ้นได้ร่วมทำบุญเป๋นก้าน้ำก้าไฟ ปู๋จาเสงตุ๊ลุง แล้วก็เอาจ้วยอินเทอร์เน็ตตุ๊ลุง กุ้มอยู่กะ นะ เอา ขอบคุณป้อออกศรัทธาตี้มีน้ำจิตน้ำใจ๋หื้อตุ๊ลุง ต่อไปกำเดียวก่อน เฮาจะมาไหว้พระ มาอันนี้ก็โยงเข้าอย่างนี้นะ ต๋ามแบบเบ้าโบราณ ต๋ามแบบเบ้าตี้ตุ๊ลุงได้ตั้งไว้เนาะ เปิ้นว่าอั้น เอาวันเสาร์เนี่ยเป๋นวันศีลในกำนึ่งตุ๊ลุงเนี่ย สมมุติว่าวันนี้วันศีลเนี่ย ป้อหลวงแม่หลวงเขาบ่ได้ไปวัดไปวาเนาะ อย่างแม่ทาเขาเนี่ยเนาะ แม่ทาเขาเปิ้นว่าติดตั่งติดเตงนะตุ๊ลุงอะ เอาก็วัดเนี่ย เอาบ้านเนี่ยเป๋นวัดนะ ก็เดี๋ยวเฮาจะได้สูมาเข้าภิกขาหาร นะ ศรัทธาตั้งอกตั้งใจ๋เน้อ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne sahaparivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ผ่านไปแล้ว คายหนึ่งละ เอ้า คายที่สอง ต่อไป ปอลาม ว่ากันแล้ว ปอลาม ต่อไป โยงเข้าพระเจ้าหนึ่ง กลับวิหารโล่งๆ ละ Imaṃ odanapiṇḍa ไม่ใช่ละ Imaṃ odanapiṇḍa โอ้ ยังอีก เป็นผู้จานใดอะกะ ติรัตนานังเนาะ Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. โอ้ เขานี่มันละเฮ้ย ก็พอหนังสือตัวนั้นนะ ปู่จานบ่จดเหรอ ตาลายกะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอา ต่อไป โยงข้าวบาตร นี่ Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. เอา คำปู่จานนี่มันว่ายากนะ แล้วไปมันอย่างหนึ่งเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วไปแถมคายหนึ่งละ แถมเขินหนึ่งละ ต่อไปจะได้ฮับศีลเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย พ่อหลวงแม่หลวงเฮาไม่ได้ไปวัดไปวาเนาะ สมมุติว่าเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ในวัดในวาแล้ว เฮาจะได้เอาศีล ต่อไปก็จะจิธูปจิเตียนเน้อ ไอ้นั่นเนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นจะจิเตียนเนี่ย โอ้ กำเดียว ขอเจิญป้อหนานคำ นี่ ป้อหนานคำ เปิ้นก็เป็นคนอาวุโสในหมู่บ้านเฮาเนี่ยนะ กินตานหยัง วันศีลวันธรรมเปิ้นมากู้เตื้อ วันนี้หื้อเกียรติกับป้อหนานคำ เป็นประธานในการจิเตียนกำเน้อ เอา ปู่หลาม ปู่หลามจิเตียนสนวนกำ จิเตียนเอาไว้ ในหมู่เฮาระงับฮับปากเน้อ อาจารย์ครูกูเปิ้นว่า หยุดวจี หยังก็ เปิ้นว่าหยุดกายนะ กาย บ่หื้อเดินไปเดินมา กายกรรม แล้วก็บ่หื้อเตียวไปเตียวมา อยู่กับตี้เน้อ นี่นะ เฮาจะไหว้พระรับศีลแล้ว แล้วก็หยุดวาจา ก็คือระงับฮับปาก จะไปอู้กั๋น ตั้งอกตั้งใจ๋ฮับศีลเนี่ย ครูกูเปิ้นว่านะ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ๋ ตั้งสตินี่นะ ระงับมโนกรรมนะ หื้อตั้งจิตตั้งใจ๋ ตั้งจิตตั้งใจ๋เป็นสมาธินะ ตั้งใจ๋ฮับศีลเน้อ เนี่ยนะ ประมาณนั้นเนาะ เปิ้นว่าจัดโมนเนี่ยว่า อ้าว ป้อจ๋ารย์ว่าไปเลย เอาไมค์ป้อจ๋ารย์ แล้วปู่หลาม เอาไมค์ป้อจ๋ารย์ อ้าว ตั้งจิตตั้งใจ๋เน้อ โลงเน้อ เฮาจะเอาศีลแล้ว Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เอาละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็ปันศีลปันมังคละห้าข้อ เก็บไว้หื้อดีๆ นะลุงเด้อ ไปเสียมันหาย เก็บไว้ที่ในจิตในใจหั่นน่ะเด้อ นะ ปาณานั้นเปิ้นห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีมดดำมดแดง ปิ่นโตนเนี่ย มัน ในธรรมนั่นนะ เปิ้นว่านะ ในธรรมอานิสงส์บทอะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ไผแต่มันเนาะ ลุงเนาะ ของมันเล่งโลก ทำตัวก็มันจางแย่ แต่ก็ขอเก็บไว้ดีๆ เนาะ ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงทองบอกว่าเว้นกับห้ามนี่มันเหมือนกันเนี่ยนะ ตุ๊ลุงทองว่าเนาะ วันนี้มาปบมาปักกันก็ไม่ได้อู้กันหลายนะ ศรัทธาเนี่ย ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเอานี่มาไว้เกิน โอ้ มีนิทานหาหน่อยหอ เดี๋ยว นิทานมีกะ เดี๋ยวกันเด้อ นิทานนี่ก็คนหลงเงานะ คนหลง จะไปหลงในศรัทธา แล้วก็จะไปเอาเขาว่า เอาเปิ้นว่านะ ก็เดี๋ยวตัวอย่างกวางตัวนี้นี่ อันกวางตัวนี้นะ มันเป็นกวางหนุ่ม กวางนี่มัน กวางกับนายพรานหนุ่ม เคยเล่าละกำ ก็แค่เนี่ย มีในป่าป่าหนึ่งนะ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปโดยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะ มีหญ้า มีกุ้ง หื้ออันสัตว์สิ่งหิ่งห้อยได้กินนะ มีสัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้า กินกันอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ว่ามีหันวันหนึ่งก็ยังมีกวางตัวหนึ่งนะ กวางกับฟานนี่อันเดียวกันกำจ้ะ เขามันงามนะ กวางเนี่ยนะ ก่อนนี่เปิ้นล่าสัตว์เนี่ย ก่อนนี่เฮือนมันเป็นเฮือนไม้ซะท่าเนาะ เสาเฮือนเนี่ยมีกลางเฮือนนะ เปิ้นจะเอาอันกวางอะ โหกวาง เอาตึงโหมันนั่นแหละ เปิ้นเอามาจดติดหั้นนะ ติดเสาอะ แล้วมีเขาปิดเหง่ง ปิดเหง่ง ปิดเหง่งนะ เขามันงามแหละ เปิ้นเอาไว้ยะหยังอันเนี้ย โห ก็เอาไว้ห้อยหมวกกะตุ นี่ เอาไว้ห้อยหมวกพ่องก้า เอาไว้ชมความงามมันก็นะ นะ ควายก็ตาม โงก็ตาม นะ ถ้ามันมีเขามันเปิงนะ โงควายจ๊างม้า นะ จ๊างก็ถ้ามีงาก็เปิงอ่ะ เป็นจ๊างแม่ทำไมอ่ะ เหมือนกับ คนเฮาก็เหมือนกัน เปิ้นว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเนี่ยเนาะ แล้วก็อย่างเจดีย์ก็เหมือนกันนะ ศรัทธาลองสังเกตแล้ว พระธาตุเจดีย์นี่นะ กันเลยว่าเฮาบ่ได้เอาฉัตรขึ้นนี่นะ บ่ได้ยกฉัตรนะ มันจุนหลุ่นไว้เนี่ยนะ กันเฮาจะยกฉัตรนั่นเนี่ย โอ้ งามเนี่ย งามเลยจะร้ายแหละ ยกฉัตรนี่นะ ก็ยังมีกวางตัวหนึ่งนะ มันมาดื่มน้ำในสระ ในหนองสระนั้น มันก็มาชื่นชมความงามของตัวมันเอง ที่หันเงาในน้ำ มันหันเขาของมันนะ โอ้ เขาของกูนี่ก็งามแต๊งามว่าแต๊ เขานี่มางามล้ำเลยเนี่ย แล้วก็มันเล็งผ่อแข้งมัน แข้งมันเนี่ย โอ้ แข้งมันยะน้อย ยะบ่งามเลย มันนั้น แข้งมันอยู่ว่าน้อยเนาะ มันยะบ่ฮับน้ำหนักใหญ่ๆ มันแข้งใหญ่ๆ นะ ในขณะที่มันกำลังกินน้ำ ก้มกินน้ำอยู่นั่นเอง นะ กำเดียวก็ได้ยินเสียงอันธนูมา วิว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  มันจะบ่อย่างปืนนี่เนาะ กันปืนนี่ก็โบยยิงคว่ำมาเนี่ย มันเบะบังเลยนะ มันทิ่มตะแคมออกอะ มันเบะบังอะนะ ปรากฏว่ามันก็ทะยานออกไป มันได้ยินเสียงอะ เสียงธนูมันกำลัง วิ่งมาหามันอะ ทีแรกนี่มันชื่นชมเขามันอยู่ แล้วก็มันบ่ฮู้คุณค่าของแข้งขามัน ในขณะนั้น มันได้ยิน มันว่างามสง่า มันว่าล้ำไปดูลุง เขางามสง่าเหลือเกิน ไอ้นะ น่าเวทนา น่าสงสาร ที่มันนี่มีอันแข้งมันเล็กเรียวไปหน่อยนะ พอดีก็มีได้ยินเสียงธนูของนายพรานหนุ่มยิงมา มันก็กระโจนออกไป ในขณะที่นายพรานนี่กำลังอันง้างไกยิงแล้วนะ ลูกธนูไปละ ก่อนที่ลูกธนูจะปักตัวมันนี่ มันวิ่งไปก่อน มันแล่นนะ สุดชีวิตอะ แล่นไปปุดตู้ก็ได้เปิ้งขามันน่ะเนาะ นะ แล่นเข้า แล่นเข้า มันก็ไปบุบุนในป่าในโขเนาะ ปรากฏว่าเขาของมันเนี่ย เขาของมันที่งามๆ เนี่ย ทำหื้อมันโทษถึงตายเลย ว่ามันในป่านี่มันมีเครือเขาเถาวัลย์เนาะ ห้อยย้อยลงมานี่ เขามันก็ไปขำกับเครือเขาเถาวัลย์ เครือเขาหลงเนี่ยกะ ทำหื้อนายพรานเนี่ย ตามมาติดๆ แต๊นได้ แต๊นน่ะ มาตามแต๊นมันก็เลย นายพรานก็เอาธนูยิงกวางตัวนั้นเสร็จ ตาย ตายเพราะเขา ตายเปื้อเขาได้แต่ไหนเนี่ย โอ้ เอาเขาว่าได้ปะ เนี่ย เปิ้นนึกว่าไปเอาเขาว่า เอาตัวเองว่าพ่อง สำเตื่อก็ว่า คือก็ว่าเนี่ย เอาเปิ้นว่านะ ไอ้น่ะ เรื่องนี้ก็จบลงไปอยู่ มันบ่หลาย มันบ่กว้าง มันบ่นั่นน่ะ เปิ้นว่า ข้อคิดในเรื่องนี้เปิ้นว่าสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุดสำหรับเฮาเนี่ย มักจะเป็น ปัญหาหื้อเฮาเสมอ นี่นะ ศรัทธา และแถมอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นนิทานเหมือนกันนะ ความอกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อม ก็กวางเหมือนกันนะ กวางตัวนี้ก็โดนนายพรานไล่มาเหมือนกันนะ ไล่เข้า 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 อันนี้มันตายเพราะเขาเนอะ ตายเพราะความตัณหามันได้ มันก็ไปซุกเข้าที่โขหั้นนะ นิ่มอยู่หั้นน่ะ มันนิ่มๆ อยู่หั้นน่ะ เพราะว่าใบไม้มันบัง นายพรานนี่มันก็ล้ำเลยไปเห ล้ำเลยไป บ่หันอันกวางสักกำ ปรากฏว่ากวางตัวนี้มันก็ยะบ่กตัญญูเนาะ เปิ้นปิดเปิ้นบัง หื้อบ่ได้ฮู้ได้หัน มันไปเล็ม กินใบไม้อยู่ตี้ฮิมตัวมันหมดนั้นวะ ไล่เล็มเล็มได้กินวะ อ่ะ เล็มเข้าเล็มเข้า มันก็เป่งเรื่องนี้ นายพรานปิ๊กมา ย้อนปิ๊กมาก็หันใส่กะ เอาธนูยิงตายแล้วเนี่ย ตายเพราะความอยากเนาะ ตายเพราะความตัณหาแต๊ๆ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เรื่องนี้ก็จบลงไปนะ เอ้า วันเล็กวันน้อย เดี๋ยวจะอู้ถึงเรื่องอันนี้หน่อยนะ ศรัทธาเนี่ย เรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ นี่ อันนี้ก็เรื่องอายุของคนเฮา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ เฮาใจ๊เวลาเนี่ยนะ เวลานี่มีเต้ากั๋นหมด เวลานี่มันเป๋นเวลาตี้ยุติธรรมนะ ใผซื้อเวลาบ่ได้สักอย่างนะ ศรัทธานะ ยืดเยื้อเวลานะ ถึงเวลาเนี่ย 8 โมงมันก็ 8 โมงเต้าเดียวกั๋น โอ้ นาฬิกาคิงเต้าใดแล้วนะ 8 โมงละ เฮ้ย ฮากำลัง 7 โมงเว้ย บ่มี ศรัทธา มันเป๋นไปบ่ได้ มันตึงเต้ากั๋นหมด เฮาต้องฮู้จักคุณค่าของเวลาวะนะ เปิ้นบอกว่าอี้ ชีวิตของคนเฮาเนี่ยมันแสนจะสั้น เพราะฉะนั้นเฮาต้องฮู้จักคุณค่าของเวลา เฮา ต้องกำหนดไว้หื้อดี ว่าช่วงไหนตี้จะเหมาะสำหรับทำอะหยัง หรือว่าจังหวะของชีวิตนี่นะ ต้องกำหนดหื้อดี อย่าปล่อยหื้อเวลาผ่านไปโดยไร้คุณค่า ต้องทำความเข้าใจ๋หื้อถ่องแท้ ถ่องแท้กับระยะเวลาตี้กำหนดไว้ ในโลกมนุษย์ แล้วก็ และเวลานะ และเวลามันกลืนกิ๋นชีวิตของมนุษย์ตี้เกิดมาในโลกทุกคนนะ บ่ได้มีก๋านยกเว้นแม้แต่ผู้ใดเลย นี่ เต้าเดียวกั๋นหมด ศรัทธาญาติโยม ว่าคนตุ๊กข์คนจ๋น คนร่ำคนรวยนะ เวลามีเต้ากั๋นหมด ต้านเปรียบนะ ต้านผู้ฮู้นักปราชญ์นะ เปิ้นบอกว่าแบ่งเวลา ก๋านแบ่งเวลาตี้น่าสนใจ๋อย่างยิ่งก็คือว่า ต้านขยายความไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งๆ นี่นะ มันจะมีเวลาอยู่ 24 ชั่วโมงเนาะ เฮาอาจจะใจ๊เวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย โดยเฉลี่ยออกมาคือดังต่อไปนี้เนาะ 24 ชั่วโมงนะ เฉลี่ยมาดังต่อไปนี้ 8 ชั่วโมงเป๋นเวลานอน โผดโธ่ นอนเมินเหมือนกั๋นเนาะ 8 ชั่วโมงคืนฮุ่งอะเนาะ 6 ชั่วโมงนี่เป๋นเวลาทำงาน โอ้ ทำงาน 6 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนี่เป๋นเวลารับประทานอาหาร กิ๋นข้าวนี่นะ ศรัทธา ชั่วโมงหนึ่งอะนะ แล้วก็ 3 ชั่วโมงนะ 3 ชั่วโมงนี่ก็เป๋นเวลาตี้เที่ยวเตร่หาความสนุกสนานวะ 2 ชั่วโมงเหรอ ก็เป๋นเวลาตี้เดินเล่นแล้วก็ออกกำลังกายต่างๆ เนี่ย แล้ว 3 ชั่วโมงสุดท้ายเหรอ 3 ชั่วโมงเกิ่งสุดท้ายก็เป๋นเวลาอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ นะ พักผ่อนเนาะ รวมแล้ว 24 ชั่วโมง ดังตี้ตุ๊ลุงว่าไปนะ แล้วก็สมมุติว่านะ ศรัทธา สมมุติว่าเฮาอยู่ในวัย สว. เนาะ วัย สว. มัน 60 ปี๋แล้ว 60 ปี๋แล้ว เฮาคงจะใจ๊เวลาเป๋นรายเฉลี่ยดังต่อไปนี้เนาะ โดยเฉลี่ยนะ ศรัทธา 60 ปี๋เฮานี่นะ 20 ปี๋นั้นเป๋นเวลานอนวะ ดู โอ้ นอนแต๊นอนว่า 20 ปี๋อะ ดู 60 ปี๋นะ เฮานอนเป๋นเวลาอยู่ 20 ปี๋อะ ดู 12 ปี๋นี่เป๋นเวลาทำงาน นี่ ทำงาน 12 ปี๋อะโยม 2 ปี๋กับ 6 เดือน 2 ปี๋เกิ่งละ เยอะ เป๋นเวลากิ๋นข้าวป๋าอาหาร รับประทานอาหาร โอ้ 60 ปี๋นะ เอามารวมกั๋นนะ ได้อยู่ 2 ปี๋เกิ่งอะ เฮากิ๋นข้าวนะ แล้วก็ 7 ปี๋เกิ่งเนาะ 7 ปี๋กับ 6 เดือนนี่เหรอ เป๋นเวลาตี้เที่ยวเตร่หาความสนุกสนาน นี่ ไปปะ แอ่วงานปะ เนี่ย เฮาไปหดน้ำตานปะ เนี่ย อันนี้เป๋นเวลาไปเที่ยวเตร่แอ่วก๋านแอ่วงาน แอ่วห้างพ่อง แอ่วห้างไฮ่พ่องนะ ห้างนา อ่ะ แล้วก็ 5 ปี๋นี่เหรอ 5 ปี๋นี่เป๋นเวลาตี้เล่น แล้วก็ออกกำลังกายต่างๆ โอ้โต้ เดินเล่นนี่นะ ออกกำลังกายต่างๆ 5 ปี๋กั๋นเนาะ 1 ปี๋กับ 3 เดือนนี่เหรอ เป๋นเวลาแต่งโต นี่ แต่งโตมันป้อมือเฮา ปี๋หนึ่งกับ 3 เดือน 8 ปี๋กับ 9 เดือนนี่เหรอ เป๋นเวลาอยู่เฉยๆ วะ ดู นี่ ศรัทธา อยู่เฉยๆ นี่ 8 ปีกันนะ กับ 9 เดือนกันนะดู นี่ อันนี้เป็นเวลาที่ว่า 60 ปีอะดู 60 ปีนี่เปิ้นเฉลี่ยนะ เป็นอย่างเอี้ย นี่ ศรัทธาเนอะ โอ้ แล้วก็ตามข้อเปรียบเทียบที่ท่านผู้เป็นปราชญ์กำหนดไว้นี่แล้วก็ทำให้เฮาเนี่ย พอ หันการสร้างงาน หันการสร้างชีวิตสำหรับคนวัยมีอายุ 60 ปีนั้น ในระยะเวลา 12 ปีทำงานหื้อดีเด้อ อี้นะ 12 ปีนะ ทำงานหื้อดีนะ เฮาจะได้ทำงานวันละ 6 ชั่วโมง รวมเวลาแล้ว หื้อได้ประมาณโดยเฉลี่ยเท่านั้น นี่ ตลอดชีวิตก็สามารถที่จะมีความมั่นคงได้ ถ้าหากว่านะ แต่ถ้าหากว่าอายุเฮายืนกว่า 60 ปีขึ้นไป 70 80 ปีก็ หรือว่ามีความมั่นคงกว่านั้น นี่ ผลสำเร็จก็ย่อมจะมีนักกว่านั้นแน่นอน ถ้าหากว่าเฮาผ่อเหมือนนักปราชญ์นะ เหมือนอย่างนักปราชญ์ที่เปิ้นมองเปิ้นผ่อนะ คนเฮาเนี่ย ใจ๊ชีวิตใจ๊เวลาฟุ่มเฟือยอยู่กับการหลิ้นมากมายนักหนา น่าเสียดายเวลาที่มันมี ที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยนิดหน่อยนั่นจริงๆ อี้ลอเปิ้นว่านะ หากเฮาจะมาสร้างงาน นี่ หากเฮาจะสร้างงาน สร้างชีวิต เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่ตอนนี้ อี้นะ ตั้งแต่ตอนนี้ ก็ยังบ่สายเกินไปนะ ที่จะทำมันยังได้อยู่ ก็ต้องวางแผน วางจังหวะของชีวิตไว้หื้อดี ฮู้จักคุณค่าของเวลาหื้อนักขึ้น ทำอะหยังก็รีบทำ เพราะเวลามันนั้นบ่รอคอยไผเลยนะ มันกลืนกินชีวิตของมนุษย์ตลอดเวลา ถ้าหื้อความสำคัญกับเวลา แล้วก็ลงมือทำงานที่ตนรับผิดชอบนะ อย่าหื้องานนั้นนะมันคั่งค้าง มีอะหยังก็จะต้องสะสาง อย่าหื้อมีปัญหาหมักหมมนะ เป็นดินพอกหางหมู นะ ดินป่อหางหมูนั่นน่ะนะ พอกแปลว่าป่อ มันป่อหางหมู เพราะว่ามันหมักหมมอยู่มาก มันก็จะทำให้เกิดความยุ่งวุ่นวาย จนบ่อาจที่จะแก้ไขได้ ดังนั้น จะต้องฮู้จักคุณค่าของเวลาเนอะนะ ต้องคำนึงถึงว่า สิ่งที่เฮาได้มาก็คือเวลาที่เฮาเสี้ยงไป สูญเสียไปเนี่ย อายุตะฮือเสี้ยงไป เดี๋ยวนี้ 60 ปลายแล้วนะ เนาะ เปิ้นมีคำกลอนอยู่แถมบทหนึ่งว่า รู้ว่ากาลเวลาฆ่าชีวิต จำต้องปิดความสูญเปล่า ไม่เอาไหน วันและคืน แต่ละช่วงล่วงเลยไป ทำสิ่งใดไว้รองรับต้องนับดู ควรรู้จักคุณค่าเวลาบ้าง งานทุกอย่างทำได้ไม่อดสู ความล้ำเลิศก่อให้เกิดคนเชิดชู คุ้มค่าอยู่ในโลกได้ไม่อายใคร นี่จบลงไปซะละ เป็นข้อคิดสะกิดใจเล็กๆ น้อยๆ นะฮะ ศรัทธา จะเอามาเสนอแนะเอง ศรัทธา เป็นการที่ว่าเอามาเป็นธรรมบรรณาการเนาะ ขอหื้อใจ๊เวลานะ หื้อใจ๊เวลา อย่างมีคุณค่าเนาะ จะไปปล่อยเวลาล่วงเลยไปนะ เอ๊ะ มันเจ๊าอยู่ก็แหมลูกเด้อดูเอ้ยนะ กันขวายมาแต่บ่ยะการ หล้าไปแล้วนี้อ่ะ กันหล้ามา วันพูกก็ไปเนาะ วันพูกก็เอาแถมเนาะ แล้วก็ยะการย้ำแล้วสักเตื้อ อันนี้ก็คือว่าเฮาฮู้จักเวลา เวลานี่มีเต่ากันหมด ทำไมคุนยะรวยเหมือนกัน ยะบ่เต่ากัน ก็มันคักบ่เต่ากันนี่เนาะ มันคักบ่เต่ากัน ก็เลยว่ารวยบ่เต่ากันน่ะนะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะมีโต๊ดโจยนิดหน่อยนะ ขอบคุณเนอะ ศรัทธา วานี่ตุ๊ลุงก็ไปโจยการโจยงานนะ งานสวดอิติปิโส 108 ยกยอดฉัตร โอ้ คุนนักคุนหลาย พี่น้องตังใดก็มากัน พระคุณเจ้าแถมโท ตังเวียงป่าเป้า ตังในเมืองเจียงใหม่ เปิ้นมากัน ตังแม่ทัง ตังฮอด ก็มากั๋นหลวงกั๋นหลาย เปิ้นยกยอดฉัตรศาลาโดยตระกูลของแม่จันทร์ฟอง คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว แล้วก็เครือญาติหลายๆ ท่านโดยนะ ที่ได้มากั๋นเนาะ โอ้ ภูมิอกภูมิใจ๋ที่พี่น้องศรัทธาได้มากั๋นนักปงหลวงหลาย มากิ๋นมาตานกั๋นเนาะ อันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นมาร่วมทำบุญ ขอบคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลาน คุณนงลักษณ์ กิ่วแก้ว บริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตจำกัด และบริษัทเขมรัตน์ทรานสปอร์ตจำกัด เปิ้นก็มีน้ำใจ๋ในซองตุ๊ลุงนี่หนึ่งซอง ขอบคุณเน้อ ขอบคุณแม่จันทร์ฟอง คุณเชิดพงษ์ อันนี้เป๋นเจ้าภาพใหญ่ในก๋านยกยอดฉัตรของศาลาปฏิบัติธรรมตะวาตวยเนาะ แม่ทองสาย หลวงคำอ้าย ร่วมทำบุญมาแถมหนึ่งซอง ขอบคุณเน้อ โอ้ ป้อบุญธรรม แม่รัตนา สังคำฟั่น พี่น้องปงหนองหมู่ 3 ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า เชียงฮาย หนึ่งซอง โอ้ วาเปิ้นนอนนี่ดู ป้อบุญธรรมก็นาตุ๊ลุงแก้วฮะ เปิ้นเอารถบัสมากั๋น แล้วก็ป้อบุญตัน แม่แสงหล้า ป่าไร่เน้อ เจดีย์สามยอดเน้อ ป้อบุญตัน วาก็ปะกั๋นบ่ได้อู้กั๋นดีนะเนาะ เปิ้นก็อันมากั๋นหลวงกั๋นหลาย บ่ได้อู้กั๋นดี ตุ๊ลุงก็กำไม้ ป้อบุญตันก็กำมุย กำใจกำมุยก็ แม่บุญศรี พะวงศ์ ก๊าน้ำก๊าไฟเน้อ อันนี้เปิ้นมาจากหมู่ 2 ตำบลดอนแก้ว อำเภอจอมทองเน้อ โอ้ พี่น้องดอนแก้วเน้อ แม่บุญศรี แม่บัวตอง ล่ากาดก็เนี่ยนะ ฝากทำบุญกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงยองไอ้ดอก พี่น้องบ้านตุ้นผึ้งอะนะ ตุ้นผึ้งได้หมดนะ มีหลายนะ แล้วก็ ป้อสองแจ้งก็นะ ป้อสองแจ้ง แม่ยุพินนะ อัฐกาศ อัฐกาศ อันนี้ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงหนึ่งซอง ขอบคุณเน้อ ป้อสองแจ้ง แล้วก็มีศรัทธาแม่สุแก้ว สอนศรีนุสรณ์ แม่สุแก้ว เปิ้นก็ฮอมมา 100 บาท ยินดีเน้อ กัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงอยู่เนาะ โอ้ เปิ้นฟังตลอด แม่สุแก้วนะ บึ๊ดโทรมาเน้อ ป้อสมบูรณ์ แม่กันตี โอ้ แม่กันตี วาก็ปะกั๋นเน้อ ตะมาเนี่ย พี่น้องดุงป่าซาง พี่น้องดุงป่าซางก็มากั๋นจ๊าดหลาย ฮอมก๊าน้ำก๊าไฟ วัดดอยน้อย ไอ้ดอก 100 บาท ยินดีเน้อ ป้อศรีทน แม่อำพร มหานาม นี่ร่วมทำบุญ 100 บาท แม่วันนา ประภาพันธ์ 100 บาท พี่น้องบ้านสันทรายมูลเน้อ เจียงใหม่นะ ขอบคุณเน้อ แล้วก็ป้อศรีทน แม่อำพร มหานาม สันทรายมูล เชียงใหม่ ฮอม 200 บาท ยินดีนะป้อเน้อ ป้อศรีทน แล้วก็มีศรัทธาแม่ศรีทร บุตรชีบง นี่ อันนี้พี่น้องหนองล่องเน้อ บ้านหนองล่อง ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุง หนึ่งซอง ยินดีเน้อ แม่ศรีทร แม่ตอง ลาธิ นี่เปิ้นมาจากไหนกั๋นนะ มาบ้านสันหาวนะ โอ้ พี่น้องสันหาวก็มาหลาย เปิ้นตานไปหาป้อหนานอ้าย สุนทรเตก็ฮะ นะ สันหาวเน้อ หนึ่งซอง แล้วก็มีแม่ จันทร์ฟอง โพธิเรือน นี่แม่จันทร์ฟอง นี่บ้านน้ำต้น น้ำต้นนี่เนาะ กัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงหนึ่งซอง นายฉัน นางออนชพร นี่ก็ฮะ นางอรชรก็ฮะ นางออนชพร แล้วก็นามชัยยา นะ พี่น้องโบกก้างสันก๋ำแปงมาจ๊าดหลายเนี่ย แยกโซนเนี่ย บ่ดู พี่น้องคุนยองเฮามาจ๊าดหลายเนี่ย วานะ โบกก้างสันก๋ำแปงคุนยองทั้งนั้นนะ เปิ้นมาเป๋นคณะกั๋นนะ ขอบคุณหลายๆ เน้อ ที่ทำบุญกับตุ๊ลุง แล้วก็มีป้ออาทิตย์ แม่สุม อนุวงศ์ นี่ นี่โบกก้างสันก๋ำแปงเน้อ ร่วมทำบุญมาก๊าน้ำก๊าไฟ วัดพระธาตุดอยน้อย หนึ่งซอง นายประสิทธิ์ นางเรณู ชัยวงศ์ อันนี้ก็ร่วมทำบุญ พี่น้องล้องดอนไจ ตำบลป่าบงเนี่ย อำเภอสารภีเนาะ หนึ่งซองเนาะ แม่เรือนแก้ว เลิศล่า นี่ก็ล้องดอนไจ สารภี แถม 100 บาทเน้อ แม่น้อย ลินแก้ว อันนี้ตุ้นยางหลวงเน้อ หนึ่งซอง โอ้ อันนี้ขอบคุณนักร้องเฮาด้วยเน้อ นางสาวพันนิตรา พรหมมินทร์ นี่ อันนี้ทำบุญตุ๊ลุงยองเนาะ เปิ้นมาหลายกะเนาะ น้องน้อยก็มา แล้วก็ไอ้หนงก็มา วานะ ไอ้หนงก็มา อภิญญา ที่ผลงานเพลงเปิ้นหลาย ตำนานวัดพระธาตุดอยน้อยก็เปิ้นฮ้องว่า เปิ้นฮ้อง เปิ้นว่า บ่ฮ้องเติม เปิ้นฮ้องเติมได้ แล้วขอบคุณทางอาจารย์ท่านใบฎีกา ท่านใบฎีกาเฮาโตยนะ แล้วก็มีอันนี้ แม่ครู ธัญญาเนาะ โยมแม่พัฒนัน แล้วก็น้องบัวน้ำ มีกัน บัวนำกันเนาะ ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงหนึ่งซอง ยินดีเนอะ แม่ครูเปิ้นก็มานำวา แล้วก็ป้อพรหมมา แม่ลอย หน่อแก้ว พี่น้องบ้านแม่แต โบกก้างเนอะ สันกำแพง หนึ่งซอง นางสาวอุไร กันทะอิน โบกก้าง สันกำแพง หมู่ 2 นะ ร่วมทำบุญมาแถมหนึ่งซอง ป้อเมือง แม่ทอน แม่ทอนหรือว่าแม่พรเนี่ยนะ เหล่าอุโมงค์ เปิ้นก็มาจากโบกก้างสันกำแพงเนี่ย เปิ้นมากันหลายนะ หนึ่งซอง แม่แสงเอ้ย สุทธิวงศ์ นี่ แม่แสงเอ้ยก็มาวานี่นะ แม่อำนวย ชัย ยันโต ชัยยันโตกับไทยยันโตนี่นะ บ้านแม่โป่ง ดอยสะเก็ด หนึ่งซอง ติดตามไปโดยแม่กันทนีนะ ไสยะ นี่ก็มาจากเวียงป่าเป้าเนอะ เวียงป่าเป้าก็มากันหลาย แม่บัวคลี่ แม่บัวคลี่ แสนสามกอง นี่ ข่วงเปานะ แม่บัวคลี่ก็มานะ 50 บาท ยินดีเนอะ แม่บัวเหลียวเขานี่ แล้วก็แม่โนนเขา เปิ้นก็ฟัง น้องตายเขาเนี่ย เปิ้นก็ฟังกัน ฝากฮอมมาป้อบุญธรรม แม่บัวเหลียวนี่ดอนน่ะ กัลยา พี่น้องหมู่ 11 ข่วงเปาเนอะ ทำบุญยกจ้อฟ้าตวย แล้วก็มีแม่บัวคลี่ แสนสามกอง ก็ร่วมทำบุญข่วงเปา ก๊าน้ำก๊าไฟแถม 50 บาทเนาะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมวาง นี่ บ้านหนองห้า น้ำบ่อหลวง สันป่าตอง ร่วมทำบุญตานไปหน้าเนอะ แถม 100 บาท แม่บัวจัน คำสุกรกะ อันนี้เปิ้นมาจากบ้านม่วงพี่น้องก็มาเนี่ยเนาะ บ้านม่วงพี่น้องเนาะ ทำบุญก๊าน้ำก๊าไฟ 50 บาทเนอะ แม่ตอง ลาธิ ร่วมทำบุญกับ เปิ้นตานไปหาป้อปันเนี่ย แล้วก็นายแดง ลาธิ ตวย บ้านสันหาวเนอะ พี่น้องสันหาวก็มากันหลาย ป้อเมืองแก้ว แม่มาลี กันทาส้ม โอ้ อันนี้พี่น้องปุ้นโละ พี่น้องอันบ้านเหล่ายาวอะ ตำบลเหล่ายาวเนาะ ร่วมทำบุญมา ทุ่งโป่งเนอะ ทุ่งโป่ง ร่วมทำบุญมาแถมหนึ่งซอง 100 บาทเนอะ 100 บาท แม่เขียว รักจักร นี่นะ พี่น้องร้องดอนไจ แถมหนึ่งซอง แล้วก็แม่ล่า สีปัญญา นี่ แสนพรหม ทุ่งปี๊ กัณฑ์เทศน์หนึ่งซอง แล้วก็ร่วมทำบุญกัณฑ์เทศน์ใหม่ แม่สุทัศน์ แม่สุทัศน์ ดีมูล วาก็มานะ แสนพรหม ทุ่งปี๊ แม่วาง ขอบคุณแม่สุทัศน์เนอะ แล้วก็มีป้ออ้าย แม่น้อย หีบทอง อันนี้พี่น้องบ้านใหม่สันโป่งปุ้นนะ ตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม วาเปิ้นก็มากันหลาย เอาของมาถวายตวยนะ วันนี้ก็มีป้ออ้าย แม่น้อย หีบทองตวยเนี่ย บ้านใหม่ สันโป่ง แม่ริม แถมหนึ่งซองเนาะ ขอบคุณเนอะ ป้ออ้ายเนอะ ก็ไม่ได้อู้กันดีนะเนาะ แม่ทองใย แม่ทองใย สะอาดล้วน บทบ้านลวงใต้นี่ก็ดอยสะเก็ดกะนะ ฮอมทำบุญนี่เปิ้นตานไปหาเนอะ ทำบุญส่งผลกุศลนี่ไปหาเด็กหญิงสุนทรี สะอาดล้วนตวยว่ะเนาะ ขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเนอะ ศรัทธาพี่น้องสันทราย เมืองวะเนอะ สันทราย เมืองวะนะ ดอยสะเก็ด ลวงเหนือ ร่วมทำบุญก่าน้ำก่าไฟ หนึ่งซอง ยินดีหลายๆ แล้วก็มีแม่อนงค์ บุญยวง ตำบลลวงเหนือ ดอยสะเก็ดนะ แถมหนึ่งซองเนอะ แล้วก็แม่แจ่มจันทร์ บัวเปิดก้าเนี่ย ลวงเหนือเนอะ ดอยสะเก็ด แถมหนึ่งซอง เติม เปิ้นก็เขียนมาวัดเหมือนกันนะ แม่กิมหลันเนอะ โอ้ แม่กิมหลัน ดวงสว่างเนอะ ก่าน้ำก่าไฟ 200 ยินดีแม่กิมหลันเนอะ แม่กิมหลันนี่เปิ้นเอาอันนี้มาหื้อตวยนะ แล้วก็มีแม่อุ้ยหล้า วงศ์ไชยานี่ เทศน์ธรรมเมื่ออีแม่ตวยเนอะ คือเทศน์เมื่อคืนเนอะ บัดเฮาเวลาไหนเมื่อคืน เฮาใคร่เทศน์เมื่อคืนเหมือนกันแหละ เวลาเฮามันจับนี่ อันตู้ออกตู้อีแม่มันจะได้ฟัง รับดีนี่ด้า อุ้ยหล้าก็มา ว่านะ 94 แล้วเนอะ อุ้ยหล้านะ อ้าว หลวงหล้า นะ วงศ์ไชยา บ้านดงหาดนาค หนึ่งซอง ปล่อยมีเวลาจะเทศน์ธรรมเนอะ หลวงเนอะ หลวงหล้า สุแก้ว เปรมกัญญา นี่ อันนี้ดงหาดนาคเหมือนกันเนอะ สบเตี๊ยะ ตำบลสบเตี๊ยะ จอมทอง หนึ่งซอง แม่ทองคำ พรหมมินทร์นี่แหละน่ะ แม่ทองคำ พรหมมินทร์ ทำบุญถวายตุ๊ลุงยอง หนึ่งซอง อันนี้อยู่ สะอานปุณณะ อินทขิลน่ะ อินทขิลนี่เปิ้นปู้นดูนะ อินทขิลน่ะที่เปิ้นอยู่อะ อันนี้หลวงตามูล หลวงตามูล ปภัสสโร นี่ อารามหนองเจริญ อุทิศบุญกุศลไว้ปายหน้าเนอะ หลวงตามูลเนอะ หลวงตามูลนี่เปิ้นตำน้ำพริกจะไคร้ก็ได้นะ หลวงตามูลเปิ้นฟังตลอด เอาธรรมหื้อตุ๊ลุงเทศน์วานี้ แม่คำมูล สุกันทา นี่บ้านป่าจั่นเนอะ เวียงป่าเป้า จะได้ยินก่อหานี่ ร่วมทำบุญ 50 บาท แม่แปง แม่แก้วนะ มีสองแม่ แม่แปงและแม่แก้ว แม่น้อย ท้องฝายเนอะ สันป่าตองปู้นนะ เจียงใหม่ หนึ่งซอง อุ้ยหล้า วงศ์ไชยาแถมแล้ว ก่าน้ำก่าไฟตวยน้อย แถม 40 บาท ยินดีนะ อุ้ยหล้าเนอะ แล้วก็ป้อตานนี่มาแล้ว ป้อตาน แม่ศรีวัน แสงคำ นี่ป้อตาน โอ้ย เปิ้นมากันหลาย ป้อตานต้นแก้วนะ นำทีมมาเลยอะ ว่านะ รถสองคันนะ ตุ๊ลุง 20 ปายกันเลยนี่ ป้อตานบ้านต้นแก้ว น้ำบ่อหลวง สันป่าตอง ทำบุญตานไว้พายภาคหน้า 100 บาทเนอะ อันนี้มาทำบุญกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงเนอะเนี่ย ไอ้ป้อมโทมเลยนะ โทรหลังไม้เอาเนี่ย ฟังตลอดอีดู ขอบคุณเนอะ ป้อตานเนอะ แม่จันทร์ จันทร์ชัย แม่จันทร์ จันทร์ชัย ต้นแหนน้อย แม่จันทร์นี่มาก่อนเปิ้นหมดอะ ขอบคุณนะแม่จันทร์เนอะ แม่กัลยา แซ่เตีย อันนี้พร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องจากบ่อสร้าง สันกำแพง เนี่ย หนึ่งซอง ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงหนั่นน่ะ ต้องมี ส เสือเหมือนกันนะ สนั่นนี่นะ หรือไม่ก็ ห หีบ นางสาวฟอง อ๋อ ปี้จันทร์ฟอง กรรมการ ศิริปา บ้านปากตางเจริญ ขอบคุณเนอะ ปี้ฟองจันทร์ ปี้ฟองจันทร์ เปิ้นเป็นกรรมการที่กองอำนวยการน่ะนะ นี่แม่บุญศรี ป่าน้อยเนอะ อันนี้กัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงเนอะนะ แม่บุญศรี ป่าน้อยนี่เปิ้นอันเอาโฮงตานไปด้วยอะ แล้วก็แม่แสงจันทร์ สมรูป โอ้ แม่แสงก็มานำว่านะ แม่แสงและน้องนางสาวหลานเปิ้นนะ ภัทรวดี สุดาคำ เปิ้นมาจากบ้านป่าคา หมู่ 4 ตำบลเชิงดอย ดอยสะเก็ด เชียงใหม่เนอะ อันนี้แม่แสงจันทร์นี่เปิ้นเก็บคัวในกาดเนอะ จิตอาสาเหมือนกันนะเนี่ย วันที่ 23 นี่ก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์เปิ้นน่ะ ร่วมทำบุญก่าน้ำก่าไฟ 100 ขอบคุณเนอะแม่แสงเนอะ แม่แสงนี่ศรัทธาของวัดดอย สะเก็ดเนาะ ฮอมกัณฑ์ธรรมตุ๊ลุง อันนี้หมายมีแม่แสงจันทร์เหมือนกัน สมรูป น้องนางสาวภัทรวดี สุดาคำเนอะ บ้านป่าคา หมู่ 4 เชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ดเนอะ แม่จันทร์สม ปันดอนตอง นี่ แม่จันทร์สม ปันดอนตอง บ้านวังสวนกล้วย ร่วมทำบุญก่าน้ำก่าไฟแถมหนึ่งซองเนอะ แล้วก็คุณศรีลา สุริยะ โอ้ อันนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาเนอะ แม่สมเนี่ยนะ สุริยะเนี่ยนะ อายุเปิ้น 91 ปีกะนะ ปิ้นว่าเปิ้นปิ้นแม่ตุ๊ปี้ประเสริฐ ตุ๊ปี้ประเสริฐนี่เปิ้นฮู้จักแล้วกะว่าตุ๊ปี้ใจนะ วัดสิรินะฮู้จักเลยอะ แม่อุ้ยสมนี่ โอ้ เปิ้นคนฮ่างน้อยเที่ยวได้นะ อายุ 91 ปีอะ ว่าเปิ้นมาก่อนเปิ้นหมดแหละ ปี้ศรีลาเนี่ย โยมศรีลานี่ปิ้นลูกดู คุณศรีลา สุริยะนี่อายุ 67 เปิ้นอยู่ทุ่งหลุกอ่ะ ซอย 1 นะ ร่วมทำบุญ อันนี้เปิ้นปิ้นปี้ของตุ๊ปี้ใจ ตุ๊ปี้ใจวัดสิริเนี่ยนะ ทำบุญมาแถมหนึ่งซอง ยินดีเนอะ กันบอกกำฮู้ เปิ้นมานั่งปิ้นหยังไว้ดู เปิ้นมาเจ๊านะ อันนี้นะ อันเป็นแม่ตุ๊ใจนะไอ้หน่อย และโยมนี่เป็นปี้ตุ๊ใจ เปิ้นบอกปิ้นหยังปิ้นหยัง ตุ๊ใจนี่เป็นคนที่ว่า บ่ตุกข์บ่โศก มีกิเลสโทสะ ยิ้มซุยๆ แหละ ตุ๊ปี้ใจนะ กันไผอย่างตุ๊ปี้ใจได้ บ่โขดบ่เกียดนะ โอ้ย เป็นครูบาเลยนะ ตุ๊ปี้ใจเปิ้นต้องยิ้มแย้มแจ่มใส กันหันหน้าก็เป็นหันเขี้ยวอ่ะ อย่างนั้นตุ๊ลุง ก็เปิ้นยิ้มดีนะกะ เฉลิมชัย สุนันท์ฮะ ชัยมงคล นี่ลวงใต้นะ พี่น้องยองเหมือนกัน ร่วมทำบุญหนึ่งซอง แล้วก็แม่คำแปง สะอาดล้วน ลวงใต้ อำเภอดอยสะเก็ด เชียงใหม่ หนึ่งซอง แม่ทองใย สะอาดล้วน ลวงใต้ อันนี้ทำบุญอุทิศกุศลไปหาป้อจันทร์คำเนอะ สะอาดล้วน แถมหนึ่งซอง แม่ศรีนวลจันทร์ ใจปัน ที่ว่าใจปินนี่นะ อันนี้ตานไปหน้า ดอยสะเก็ด ลวงใต้เหมือนกันเนอะ หนึ่งซอง พ่อ สมชัย แม่บัวเลื่อนนะ สงวน อันเนี้ย เหมือนกัน แล้วก็เปิ้นอยู่ลวงใต้ ดอยสะเก็ด หนึ่งซอง แม่วะไล สมอนะ สมอนี่นะ สมอนี่กะ ดอยสะเก็ดเนอะ อันนี้ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงยอง 100 บาท ยินดีเนอะ แล้วก็อันนี้ ศรัทธาแม่บัวหลั่น แม่บัวหลั่น จำปาอิ่ม เปิ้นก็พร้อมด้วยลูกหลานทำบุญ พี่น้องโบกก้าง สันกำแพง น้อมถวายจตุปัจจัย ปิ้นธรรมะอีดู ตานอุทิศบุญกุศลไปหาป้อหลวงมาดอีกอะเนี่ย แม่หลวงขันแก้ว กัน ทะอิน แล้วก็ตานไปหาป้อทองคำ จำปาอิ่ม แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตตาตั้งหลายทุกใหญ่น้อย ที่ล่วงลับดับขันธ์ไป สาธุ สาธุ กัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุงยองนะ โอ้ ขอบคุณเนอะ เอายามาแถมหลายโขดเนอะ อันนี้นะ แม่บัวหลั่นนี่นะ แม่บัวหลั่นนี่เปิ้นกู่เดียวกับแม่จันทร์ติ๊บ แม่จันทร์ติ๊บจ้างซอนะกะ เปิ้นไปไหนเปิ้นไปด้วยกัน กินตานไปด้วยกัน ขอบคุณเด้อ จบมาละ ศรัทธาญาติโยม โอ้ พอดีกันเนี่ย ขอบคุณหลายๆ เนอะ ศรัทธาเนอะ ที่เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ ปิ้นก่าอินเทอร์เน็ตพ่อง ก่าน้ำก่าไฟพ่อง นะ ตุ๊ลุงก็ขออนุโมทนามา ณ โอกาสที่นี้ปิ้นอย่างสูง โดยเอาปอนด้วยกันเนอะโยมเนอะ เอาปอนด้วยกันก่อนนะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ เอา จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย น้ำจิตน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป เป็นสินน้ำจิตน้ำใจกันเล็กๆ น้อยๆ นะ แล้วก็จะได้มีกำลังจิตกำลังใจ จัดรายการมาปิ้นกู่ปิ้นกีมกับป้อออกแม่ออกศรัทธากันต่อไปนะ กองทัพนั้นเดินด้วยท้อง วันนี้ตุ๊ลุงก็มีข่าวสารงานบุญเพิ่มเติมนะ มีข่าวสารงานบุญเพิ่มเติม ก็เดี๋ยวก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญนะโยมเนอะ โอ้ เปิ้นมีมาเพิ่มเติมแล้ว ที่แล้วไปก็มีนะ โอ้ วานี้ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็มากันหลาย เปิ้นก็ฝากงานประกาศมา เจิญร่วมทำบุญนะ ปิดทอง แล้วก็ตัดหวายลูกนิมิต สมโภช ฉลองสมโภชปอยหลวง อุโบสถ วิหาร กุฏิ เสนาสนะ ณ ที่วัดดงเหนือ วัดบ้านดงเหนือเนอะ ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 เดือนมกราปีหน้านี่นะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เปิดโอกาสให้ศรัทธาได้ปิดทองลูกนิมิตเลยนะ ท่านพระครูกันตสุตานุกิจ ตุ๊ปี้มหาเสนอ ฝากประกาศมา เมื่อคืนแล้วนี่เปิ้นก็เมือเนอะ นะ ตั้งตุ๊ปี้รุ่งโรจน์เขา ท่านพระครูเขาเปิ้นก็ไปกัน วานี้ก็แล้วไปนะ ตัดหวายลูกนิมิตที่วัด ล่องช้างพญาวันเนาะ 11 วาเนี่ยมันตรงกันนะ ต่อไป งานต่อไปก็วันที่อันนี้เนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้กะนะ วันที่ 12 นะ ค่ำคืนนี้เนอะ คืนสุดท้าย ที่อันนี่กะ วัดวังกู่ เปิ้นเข้ากรรมคืนนี้คืนสุดท้าย ก็ไปฟังเทศน์กันเนอะ วันนี้ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ท่านพระครูมณีวันประดิษฐ์นะ พระครูมณีวันประดิษฐ์ เจ้าอาวาสวัดชัยมณีประดิษฐ์ ล่องเกิดเนอะ เปิ้นจะมาเทศน์ อันนี้เปิ้นว่าตุ๊เจ้าจ้างซอนะ ไอ้นะ ปุตโตม่วนนะ ก็มาฟังกันเนอะ อันนี้เป็นธรรมะบันเทิงเนอะโยมเนอะ มีคติสอนใจ ตุ๊ลุงเคยฟังละ โอ้ เปิ้นเทศน์ม่วน เปรียบเทียบได้จะดีนะ วันนี้ก็มีเจ้าภาพ พี่น้องศรัทธาเจ้าภาพ วัดต่าตุ้ม วัดมะกับตองไร่ดง วัดรัตนารามเหล่าป่าก๋อย เป็นเจ้าภาพเด้อ บัดตุ๊ลุงจะไป วันนี้จะไปเสียศพก่อน เสียศพบ้านเนี่ย ตีนดอยน้อยเนี่ยนะ เปิ้นจะลากผาสาทวันนี้นะ เสียศพแล้วก็จะไปเข้ากรรมเป็นคืนสุดท้าย พูกก็ออกกรรมแล้ว ตานสายตานแตนเด้อ ที่วัดวังกู่นะ อ้าว แล้วก็วันที่ 15 เด้อ 15 ธันวานี้ก็ตังวัดบ้านเรือนทรายทอง โดยครูบาเจ้าธรรมรังสี ครูบาบุญธรรมเจ้าอาวาส แล้วก็พระอาจารย์สุภกฤษ สุทธสีโล ครูบาเต้ ตุ๊ลูกตุ๊หลานเขาเนี่ย พร้อมโดยคณะศรัทธาอันมีศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเนี่ย เปิ้นได้สร้างกุฏิทรงไทย เปิ้นจะสมโภช เปิ้นจะขึ้นโฮงใหม่เปิ้นนี่นะ ตุ๊ปี้เต้ ในวันที่ 15 เนอะ แล้วก็ตอนเจ้าตักบาตรโตย แล้วก็ กลางวันประมาณสัก 10 โมงนี่เปิ้นจะตอดผ้าป่าเนี่ย กรุงเทพฯ ลำพูน ป่าซาง แล้วจะมีซอโตยเนอะ ซอจันทร์ติ๊บ จำต้อง ผ่องพรรณ พรรณี แม่แตง แล้วก็ธวัช เมืองเถิน โตย ไปฟังกัน มีอันนี้โตยเนอะ เปิ้นจะมีแข่งขันเปตองไปตลอดเลยนะ ตลอดวัน อ้าว ต่อไปวันที่ 19 ก็เปิ้นจะตานพระธาตุเจดีย์ที่วัดต่อเฮือแม่แจ่มเนอะ 19 ธันวา เปิ้นจะตานพระธาตุเจดีย์ที่อำเภอแม่แจ่มนะ ที่วัดต่อเฮือนะ อันนี้ก็ตระกูลกิ่วแก้ว คุณแม่จันทร์ฟองเขาเนี่ยนะ คุณเชิดพงษ์เขา วันที่ 31 ธันวา แล้วก็ 1 มกรา มีงานที่วัดดงหลวงเนอะ เปิ้นสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีดงหลวงกับวัดหนองโยงเนอะ สองวัดนี่นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับขวัญวันปีใหม่ 13 พูกนี้แล้วนะ เปิ้นจะอันลากผาสาท 13 ถึง 20 ธันวา เปิ้นจะออกเมรุ งานพระราชทานเพลิงศพครูบาคำปัน อนาลโย หรือว่าท่านพระครูสิริปุญญากร อันเปิ้นก็อายุได้ 83 แต่ว่าพรรษา 62 นะ ในขณะที่เปิ้นมรณภาพ เปิ้นปิ๋นอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเหมืองง่านะ ที่หน้าวัดนะ เมรุหน้าวัดชั่วคราวปุ้นนะ วัดศรีบุญยืนนะ เปิ้นเป็นอดีตเจ้าวัด วัดศรีบุญยืนโตย ไผจะเป็นเจ้าภาพสังก็ดี ไปเปิดโฮงตานก็ดี ติดต่อได้ที่ตุ๊ลุงพันธุ์ ตุ๊ลุงน้อย ตุ๊ปี้อุ่มโตยนะ ได้ตลอดเวลาเนอะ 27 ก็มีงานแถม โอ้ เวลาเหลือหลายอยู่นะ 27 นี่ก็เปิ้นจะมีงาน 27 ธันวานะ ฉลองอายุวัฒนมงคลสืบชะตาหลวง 82 ปี ของท่านพระครูวิธานวรการเนอะ หลวงปู่เปิ้นมีอายุ 82 ปีแล้วนะ ที่วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว พร้อมกันนั้นก็จะมีการฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว แบ่งเบาภาระกันนะ ใหม่มีเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูภาวนาโสภิต วิปัสสนาจารย์ ด็อกเตอร์นะ เปิ้นจะได้มารับตำแหน่งกันต่อไป 27 นี่ก็ไปลืมเนอะ ศรัทธาเนอะ 27 ธันวา ตุ๊ลุงก็ประกาศ ที่ในงานก็ประกาศนะ สำหรับเปิ้นจะมีการฉลองตราตั้งใบวัด ฉลองตราตั้งเจ้าอาวาส แล้วก็ฉลองรองเจ้าคณะตำบล ที่วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อยเนอะ น้ำดิบน้อยนะ ท่านพระอาจารย์พิเชษฐ์ สิริภัทโท ตุ๊ปี้เชษฐ์เฮานะ สามอย่างเกินเนอะ เปิ้นฉลองนะ ฉลองใบวัด ฉลองการตั้งเจ้าอาวาส ฉลองรองเจ้าคณะตำบล ปีหน้าจะฉลองวิหารแถมนะ ปีหน้าฉลองพระครู โอ้ วันนั้นเปิ้นไปกินไปตานกันจัดหลาย ปอหลวงแหวงเขา นะ เปิ้นไปตานโหวัดนะ ตานเตียนเข้ากรรม ฉะนั้นก็เจิญเนอะ ศรัทธาเนอะ วันที่ 27 นะ ตุ๊ลุงก็จะไป 27 ธันวา ไปปะกันที่วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อย มีแข่งกองโลงโตย มีซอของอ้ายจูขี้เมงโตยนะ ก็ไปฟังกัน แล้วก็แถม 27 นั้นก็ไปลืมเนอะ ที่วัดสันเหมิง วัดสันเหมิงนี่เปิ้นจะยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์เนอะ ในวันที่ 26 นั้นก็เปิ้นจะมีสวดมนต์ตั๋นโตย 27 นั้นก็เปิ้นจะมีการยกยอดฉัตรบรรจุหัวใจพระธาตุโตย ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปฮับสังก็ติดต่อได้ที่ท่านพระอาจารย์เอาลักษณ์ ปัญโยนันท์ หรือว่าท่านพระครูนันทบุญญาเขต นะ วานนั้นพระอาจารย์เอาลักษณ์เปิ้นก็ไปนะ ที่งานวัดปากตางเจริญน่ะ ไปลืมเด้อ 27 นะ ไปฟังซอกัน มีมหรสพ มีโฮงตานหลายอย่างนะ วัดสันเหมิงนะ สันเหมิงนี่แหมดี บ่ล้ำจะมีงานนะ กันนี่ก็ปากันไปตอมกันนะครับเนอะ พี่น้องตังเจียงแสน เจียงไฮ เวียงป่าเป้า พี่น้องตัง แม่อาย ไชยปราการ ฝางเนี่ย เปิ้นจะมากันแปงโฮงตานมา ในวันที่ 18 ธันวานี่ก็จะไปลืมเนอะ วัดดอนชื่น เปิ้นจะมีหล่อพระเจ้าตันใจนะ ตุ๊ลุงก็จะไป หล่อพระเจ้าตันใจ วันที่ 18 ธันวานะโยมเนอะ พร้อมกันนั้นเปิ้นจะสมโภชเมื่อคืน หล่อพระเจ้าตันใจนี่คือหมายความว่า 24 ชั่วโมงหื้อแล้วเสร็จ นะ หื้อแล้วเสร็จ แล้วก็เปิ้นจะลวดแต่งด้วย แต่งแต้ม แล้วก็เปิ้นก็จะได้สมโภชเลย จะมีการสวดมนต์ตั๋นกัน แล้วก็บวชพระเจ้า มีเทศน์คืนกันนี่ แล้วก็สวดเบิกกา ไขตาพระเจ้าวันต่อมานะ ท่านตุ๊ปี้ จ่าน้อยเนี่ย โตเปิ้นปางแปงพระเจ้าจัดงามเนี่ย บวงสรวงหยังได้หมดอ่ะเนี่ย ที่วัดกู่แก้วนี่ก็ฝีมือเปิ้นนะกะ นะ วัดต้าจ้างหนองหล่องนั่นดู ตุ๊ปี้จ่าน้อยที่เปิ้นอยู่เมืองฝางพุ้นนะ แม่อายกะ อันนี้ก็เป็นนักปราชญ์นะ มีศิลป์เนอะ ศิลป์ มีฝีมือโตย เดี๋ยวนี้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ไป บวชเป็นตุ๊เจ้าละ 2 ถึง 10 มกราเข้ากรรมที่วัดกอโม่งเนอะ โข่งแก้วอารามตังสาม วัดกอโม่ง ตำบลปากบ่อง อำเภอป่าซาง อาจารย์ท่านพระครูประภัสสาธุการนะ พี่น้องบ้านกอโม่งนะ วัดกอโม่ง ตำบลแม่แลงโตยนะ 2 ถึง 10 มกรา 64 ไปซ่าเข้ากรรมกันตอนเจ้า ฟังธรรมกันเมื่อค่ำยามคืน 11 ถึง 17 เริ่มวาแล้วนะ 11 นะ ถึง 17 ธันวาก็เข้ากรรมที่วัดโพธิมงคล บ้านน้ำเพอะพะ อำเภอบ้านโฮ่งเนอะ พระครูโพธิภัทราวุธ คือแล้วเปิ้นก็มากะ และจื่อเปิ้นมีนะ และเปิ้นจะเข้า 11 ถึง 17 ธันวา แล้วก็ วัดวังดิน ตำบลโข่งเปานี่ก็ตังอาจารย์ท่านพระอธิการรุ่งโรจน์ ประภัสสโร ตุ๊ปี้แก้วเขานะ ปอหลวงบัญชา ใจพยัคฆ์เขานี่ เปิ้นจะมีตัดหวายเนอะ เฉลิมฉลองอุโบสถหลังใหม่ ลงอุโบสถหลังใหม่ แล้วก็ตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ระหว่างวันที่ 26 27 กุมภาปีหน้าเหมือนกันเนอะ 26 เป็นวันดา 27 ตัดหวายลูกนิมิตเนอะ ที่วัดวังดิน ตำบลโข่งเปา 24 ถึง 27 ธันวา คณะสงฆ์นะ ตำบลโข่งเปา เปิ้นจะเข้ากรรมเนอะ จัดงานเข้ากรรมที่หน้าวัดต้าศาลาเนอะ หน้าวัดต้าศาลา ตำบลโข่งเปา โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูวิมลธรรม จันทรังสีนะ หลวงปอเจ้าคณะตำบลปิ๋นเก๊าปิ๋นการ ท่านอาจารย์คมกฤษ ตุ๊ปี้จ้างเขานะ 24 ถึง 27 ธันวา ต่อจากหั้นก็เดือน 4 ปิงอะกะ วันที่ 28 29 เนอะ สรงน้ำพระธาตุที่วัดเหล่ายาวใต้ วัดเหล่ายาวใต้นะ พระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรามมณีโย ปอหลวงหนิงเขาเนี่ย เปิ้นจะมีงานมีซอด้วยเนอะ ไปกินไปตานด้วยกัน ไปเปิดโฮงตานนะ ปอก้าแม่ขาย เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ไปตั้งโคก้าโคขายกันได้ วันที่ 28 29 วันเดือน 4 ปิง ธันวาเนี่ยนะ ที่วัดเหล่ายาวใต้เนอะ 10 ถึง 17 มกรา 64 ก็เข้ากรรมที่โข่งแก้วอารามตังสาม วัดหนองเจดีย์เนอะ วันสุดท้ายวันที่ 17 นั้น เปิ้นจะยกจ่อฟ้าศาลาโตย ท่านพระครูปลัดนัท ตุ๊ปี้นัท ท่านพระปลัดศิวนัท เมธีปโชโตนะ ตุ๊ปี้นัทเปิ้นก็ฝากประกาศและโทรมา ตุ๊ลุงได้ไปจ่วยอยู่ แล้วก็วันที่ 15 โยมเนอะ วันที่ 15 ถึง 20 ธันวาเนี่ยนะ 15 ถึง 20 ธันวาเนี่ย ทางวัดชัยชนะ หรือว่าปงสนุก วัดปงสนุกหมู่ 2 ตำบลประตูป่า อำเภอเมือง จังหวัดละปูน เปิ้นจะมีการเข้ากรรมเนอะ เข้ากรรมปฏิบัติธรรม มีอยู่ 20 ตูบ 20 เต็นท์ด้วยกัน พระสาธุเจ้า 20 ตน เปิ้นจะพัฒนาแล้วก็สร้างศาลาบาตร รื้อศาลาหลังเก่า แป๋งศาลาหลังใหม่นะ อ้ายจอมยุทธสองแผ่นดินฝากประกาศมาเนอะ จอมยุทธสองแผ่นดินฝากประกาศมา แล้วก็วันที่ 27 ธันวานะ 27 ธันวานี่เปิ้นจะลากผาสาท ผาสาทของท่านหลวงพ่อเมตตา หรือว่าตุ๊ลุงใจ ตุ๊ลุงใจ วัด วัดทุ่งบอนนะ วัดทุ่งบอนป่าเหวนะ ทุ่งส้านดอนชัยนะ ทุ่งส้านดอนชัย ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปานเนอะ ลำปางปุ้นนะ บ้านแม่สายพินเขานะ หมู่ 3 ก็ฮะ เปิ้นจะมีลากผาสาทวันที่ 27 ธันวานะ 63 แล้วจะไปประชุมเพลิงศพ วันที่ 3 มกราเนี่ย 3 มกราเปิ้นประชุมเพลิงศพ อันนี้ก็ตังคณะศรัทธาวัดพระธาตุดอยน้อยนะ โดยการนำของท่านหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ หลวงพ่อก็จะไปนะ เพราะว่าเปิ้นเป็นคนบ้านเดียวกัน เปิ้นมาบวชที่วัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ย แล้วเปิ้นแอ่วปิ๋นตุ๊ลุงไปหลายตี้อ่ะ ตุ๊ลุงนะ สันป่าหักนี่เปิ้นก็ไปสร้างบารมีเนาะ เหมือนละ แล้วก็ไปหมั่นอยู่ปุ้นนะกะ โห ปิ๋นโรคติดตั่งติดเต้งเนี่ย ได้หลายปีนะ เปิ้นว่านะ หลวงพ่อว่านะ แล้วก็ตระกูล ณ กันเนอะ ณ ลำพูนกันนะ หลวงพ่อใจเนี่ย อ้าว ต่อไปก็ 27 ถึง 27 ธันวานะ แล้วก็ถึง 1 มกรานี่เข้ากรรมเหมือนกันเนอะ ที่วัดใหม่พัฒนา ตำบลยางครามเนอะ วัดของท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสี เจ้าคณะตำบลยางครามด้วย โอ้ ยางครามเนี่ยเปิ้นปิ๋นกันเนอะ ตึง สท. ตึงเทศบาลด้วยนะ ท่านนายกถนอม กำชัย กำใจนะฮะ แล้วก็ปอหลวง ปอกำนันเย็น แสงตาล่า ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เปิ้นปิ๋นกันเนอะ เปิ้นจะสวดมนต์ข้ามปีโตยนะ 27 ถึง 1 มกราที่วัดใหม่พัฒนาเนอะ แล้วอันนี้ตุ๊ปี้หนึ่งฝากประกาศมา 16 ถึง 22 ธันวา นะ เข้ากรรมที่วัดสันปูเลย 16 ถึง 22 ธันวา เข้ากรรมที่วัดสันปูเลย ปี้หนานลือเขานะ ปอสิว เปิ้นก็จะเข้ากรรมที่วัดปทุมสราราม หรือว่าวัดสันปูเลย อำเภอบ้านโฮ่งเนอะ แล้วก็งานเข้ากรรมแถม ที่ วังกู่นะ วังกู่จะออกกรรมพูกแล้วเนอะ พูกนะ พูกก็ปิ๊กมาละ แล้วก็อันนี้เปิ้นฝากประกาศมาเนี่ย ปอ วัดเจดีย์สามยอดนะ ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซางนี่ เปิ้นก็จะมีการทำบุญถวายศาลาปฏิบัติธรรม จัตติกาโล เปิ้นตานเถาะนะ มันจะแต้ด้วยนะ ถ้าเอาแต้ก็ปอยหลวงอ่ะ นี่ตานเถาะหมายความว่าตานไม้ ตานคา ตานเถาะ พร้อมกับฉลองอายุวัฒนมงคล พระอธิการกิตติศักดิ์ กิตติสโก กิตติสโก ตุ๊ปีแม็กอะ เปิ้นเป็นประธาน อบต. ด้วยนะ เจ้าอาวาสวัดเจดีย์สามยอด ฉลอง ตราตั้งเลขานุการ โอ้ เปิ้นเป็นพระเลขาด้วยนี่ เลขาอัน ท่านพระครูสิริวัฒน์อะ รัตนสิริวัฒน์เนาะ ตุ๊ปีเอ โอ้ อันนี้เปิ้นเป็น ยกตำแหน่งมาเป็นเลขาแล้วเนี่ย เลขาเนี่ยได้กินเงินเดือนนะ อันนี้นิตยภัตเนาะ ประธาน อบต. นี่มันได้เด้อ แล้วก็วันที่ 7 นะโยมนะ พฤหัสบดีที่ 7 นะ แล้ววันที่ 8 นี่เป็นวันฉลองเนอะ ฉลองยศเปิ้นตวยนะ แล้วก็ทำบุญตานเถาะศาลาตวยนะ จึงขอเชิญชวนผู้ใจบุญ ไผจะฮับเป็นเจ้าภาพสังฆ์ว่า ยอดสังฆ์ดังต่อไปนี้ สังฆ์ชุดใหญ่ 3,000 บาท รองลงมา 2,500 บาท แล้วก็ชุดรองลงมาแถมกำก็ 1,500 บาทเนอะ ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านเจ้าอาวาส 080 นะ 080 677 7957 080 677 7957 อันนี้ของตุ๊ปีแม็กเนอะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะ ต่อไปงานต่อไป ศรัทธาวัดต้นผึ้ง เวียงหนองล่องเนอะ โดยอาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ ป.ธ.9 อาจารย์มหาเบล เจ้าคณะตำบลหนองล่อง เจ้าอาวาสวัดต้นผึ้ง เปิ้นจะมีการทำบุญสืบชะตาหลวงตึงบ้านตึงวัดหมด ศรัทธาญาติโยม ตุ๊เจ้ามีเป็นซาวปายปุ๊น พระมหาเถระนะ วันที่ 2 เนอะ มกรานะ วันที่ 2 มกราก็ไปกินไปตานไปร่วมสืบชะตากันนะ ที่วัดต้นผึ้ง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง อันนี้ก็ท่านอาจารย์เจ้าคณะตำบล ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ ป.ธ.9 เปิ้นก็มาปูจาตุ๊ลุงด้วย มานิมนต์ตุ๊ลุงด้วย ตุ๊ลุงก็จะไปอยู่ 2 นะ วันที่ 2 ไปต้นผึ้ง วันที่ 3 ก็ไปบรรยายลำปาง ตุงสาน วันที่ 7 มกรา ก็ตังคุณโยมพิสมัยนี่เปิ้นจะตอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีเนอะ นัดที่สวนดอกไม้ป่าข่อยเหนือเนอะ วันที่ 7 มกรา แล้ว ก็งานต่อไป อันนี้ก็สันเหมืองเนี่ย โอ้ อันนี้ก็อ่านไปแล้วเนาะ สันเหมืองก็อ่านไปแล้ว อันนี้ โอ้ สองแควเนอะโยมเนอะ ที่สองแควเนี่ย วัดสองแควนี่เปิ้นจะเข้ากรรมเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นจะมีงานจัดงานเข้ากรรม ในระหว่างวันที่ 7 8 9 เปิ้นอ้อมมื้นนะ อันเนี้ย โปรดเมตตาร่วมทำบุญงานเข้ากรรมโสสานกรรม โอ้ เข้ากรรมป่าเฮ่วดูเนี่ย โมนกะ 7 8 9 มกราเนอะ ท่านพระอธิการญาณ สัจจายาโน เจ้าอาวาสวัดสองแควฝากประกาศแล้วก็นิมนต์ด้วยนะ รายละเอียดก็ใกล้ๆ มาจะประกาศแถมเนาะ ทุกวันที่ 23 นะโยมเนอะ ทุกวันที่ 23 ก็ที่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอน เจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดศาลาทุกหอหลังคาเฮือนเนอะ เปิ้นก็ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวาย ทำบุญให้กับครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญเนาะ หรือว่าท่านพระครูพิพิธปุญญาภิรัตน์ 23 นี่ก็ไปฟังเตศน์เนอะ 23 ธันวานี่นะโยมนะ 23 ธันวาได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าวัดสันทรายนะ วัดสันทราย โดยมีแม่จันสม แสนสุข เป็นเจ้าภาพ 23 มกราก็ได้รับเมตตาองค์เตศน์พระใบฎีกาสิริพงษ์ สุมังคลยาโน วัดเทพประสิทธิ์เนอะ ต้นเฮิด แล้วก็เจ้าภาพก็นายประเวศ ปัญญาแก้วนะ และ 23 กุมภาปู้นแหม ได้รับเมตตาองค์เตศน์พระครูอัศวปรีชาเนอะ พระครูอัศวปรีชา เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านปง เจ้าอาวาสวัดบ้านปง โดยหางดงนะ เจ้าภาพก็ปี้หนานเจริญ ฝนขาวเนอะ พ่ออาจารย์วัดศาลาเฮา แล้ว 23 24 25 ปู้นก็มีนะ ดู มีเพียงหลายปีใหม่ปุ๊นน่ะ โอ้ ศรัทธาแก่กะ แล้วก็อันปู้นนั่นน่ะศรัทธา กฐินน่ะ เปิ้นจองไป 64 65 ว่ะ ดู 65 66 ว่ะ มีเพียงญี่ปุ่นนะ บุญมาตานไปนะ ที่วัดศาลา เอ้า ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะวางสายเนอะ ฟังเสียงจากพี่น้องศรัทธากันก่อนเนาะ วันนี้มีหยังหลายแต้ว่าเนาะ วันนี้ก็มีหยังหลายแต้ว่า อู้จ๋าปราศรัยกันไป เพราะว่าได้มีตัวช่วยประกาศได้ชื่อและนามเนาะ ไปลืมนะ วันนี้นะ ไปฟังกันเนอะ พระครูมณีวันประดิษฐ์ จากวัดล้องเกิดเนอะ เปิ้นจะมาเตศน์ธรรมที่งานเข้ากรรมคืนสุดท้ายที่วัดวังกู่เนอะ ศรัทธาเนอะ ไปฟังนำฟังธรรมกัน แต่ว่านี่แม่จันดี สุขเจริญ เขาพี่น้องสันนาเม็งหั้นนะ พอหั้นไหนก็ได้ อ่ะ มากะ แม่จันดี สันนาเม็ง สันนาเม็ง เอาสายแรก โอ้ มันจะใหญ่หน่อยแล้วน่ะ เจริญปอน ฮัลโหล ตุ๊ลุง เจริญปอน อันนี้ลูกอาจารย์ ฮะ ที่ไหนเนี่ย แม่อยู่ไหน ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่บ้านที่สอง มันยังได้ยิน แจ้ซ้อนพุ้นกะ เจ้า เจ้าสายน้องเบลเข้ามากำนะ เอ๊ะ หลัง 104 มัน ไฟเห็นทำได้ยิน ได้ยินไหมหรอ แม่หยังนี่แม่ ออกอยู่กับรายการเดี๋ยวน่ะ ออกกะ ออกอยู่นี่กะ ไม่ได้ยินเลยน่ะ ไม่ได้หรอก อันนี้เพิ่นได้สอดไปละ อยู่ เจ้า แม่หยังก่อนนะ แม่หยังก่อน จะได้จด แจ้ซ้อน แม่มอนเจ้า แม่มอนนะ เจ้า แม่มอนเจสอนเนาะ เจสอน อำเภอบันทิน่ะ บันทินี่เนาะ เจ้า เจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะที่บอกมานะ เดี๋ยวฟังหลายๆท่านก่อน ได้ยินหรือไม่ แล้วน้องบิวว่าไหน ไหว้สาครับ ว่ามาเลย รายงานมาเลย ครับ น้องบิวฟังอยู่ครับ แล้วมันดังก่อ มันดังกับเพิ่นว่ามันได้ยินนี่นะ ฟังแต่เจ้าแล้วเหรอ นั่นกะเนี่ย แม่มอนได้มันเต็ดกะ แม่มอนบันทิ 104 นี่ชัดเจนนะครับ นั่นน่ะ 104 พุทโธ อาจารย์พระครูเพิ่นเฝ้าน่ะ วันนี้ตุลุงบ่ได้ท่องไง เอาขาวดำดอกบัวสักคำเนาะ นั่นกะ มันได้วางสักคำน่ะ อันนั้นน่ะ เลือดล่ำมันจะหลายกะ หลายอย่างกะ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ เนาะ ไปว่ากันใหม่ โอ้ ขอบคุณน้องเบลเนอะ ข้าวของข้าพเจ้าเนี่ยนะ ขาวดังดอกบัว เจริญปอน ยายน้อยมาแล้ว เจ้า ไหว้สาเจ้า วันนี้เราลูกตาเนาะ ก็เลยกำลังมาคิดก่อน เจ้า ก็เลยปล่อยบุญหนึ่งไป เจ้า ขอโมทนายายมาบ่ได้ ก็เพราะยายไปฝังลูกนิมิต ตัวบ่ได้มา ก็มาแต่จิต ฝังลูกนิมิตวัดพยาวัน เพราะว่าไกลกว่าผ่านบอกกินบ้าน หัวใจขี้คร้านจะมาทำบุญ ที่ไหนก็ได้ การทำกุศล การเฮาทำบุญทำไหนก็ได้ มันอยู่ที่ทำ อยู่ที่จิตใจ ขี่รถขึ้นไป มันไกลนะเจ้า มันไกลนะเจ้า วันนี้นะเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าตะกี้ได้ยินตุลุงว่า "ไม่ลืมเน้อ" นะเจ้า ภาษาไทยแปลว่า อย่าลืมนะ ค่ะก็ได้ ครับก็ได้นะเจ้า เน้อแปลว่าครับ ค่ะ นะ นะเจ้า ไหว้สาเจ้า ไม่ลืมเน้อเนาะ เจริญปอน เจริญปอน เฮ้อ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เจริญปอน จ้าเจ้า เจ้าหลวง แม่สีทอนนะ เจ้า แม่สีทอน หายังฮักสายแต่เจ้า อ๋อ มันค้ำสายอื่น สายอื่นมันทับอะนะ หันอยู่ หันเบอร์โทรอยู่ หนองบัวไชยปราการ วันนี้เปิดเพลงม่วน จับใจดีเพลงคุณหมอค่ะ เพลงอมตะ เพลงนี้เป็นเพลงของแม่สีทอนที่มุกเป็นสาว มันมีดนตรีเนาะ แม่สีทอนจะร้องเพลงนี้ อ๋อ ดีกะ มันหลายเพลงอะ ที่ว่ารักกัน รักกันไม่ได้ ไม่ได้โกหก ตะก่อน สมัยตะก่อนเป็นสาวนะ ตุ๊ลุงก่อนนี่ก็ โอ้โห หอมเพลงอันนี้กะ หอมเพลงสุชาติ เทียนทองอะ เล่าจ๋า เจ้า เอา ขอบคุณแม่ ม่วนดี ขอบคุณแม่สีทอนเนอะ ฟังเพลงม่วนเนาะ เจ้า สาธุ แต่ว่านี่คนนักขนาดเนาะ โอ้ คนหลาย คนหลายจ้ะ คนนัก โอ้ ได้ไปตวยเปิ้นก็เฝ้าแม่ พอกันถ่ายทอดเสียงก่อนที่หั้นเนาะ เจ้า อนุโมทนาสาธุ สาธุเด้อ แม่สีทอน เปิ้นมาแม่ของหรือมาพ่อแม่มัน เจริญปอน เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่ สุมาเนอะ สุมาเนอะ โอ้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เดี๋ยว เปิดหูก่อน เปิดลำโพง เจริญปอน นมัสการค่ะ อ๋อ อันนี้ ดอยน้อยพัฒนา หนองหานน้ำตาลจ้า ดอยน้อยเนาะ พัฒนา เจ้า ตำบลหนองหานเนี่ย ค่ะ ยังฟังชัดเจนเน าะ ฝากขออันสุมาอภัยท่านพระครูสุเมธกำ หนูจำว่าเป็นอันหลวงพ่อสาธุ หลวงพ่อสาธุมาตอนฉันเพลแล้ว เพราะว่าหลวงพ่อมีงานที่วัดพระธาตุหริภุญชัย จ้า เดี๋ยว ตามเดือน อัน อายุของคุณแม่ เดี๋ยวอันจะเข้าใจผิดเนาะ สุมาอภัยตุ๊ลุงอันเคลียร์ให้กำ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ จ้า จ้า คิดว่าเป็นหลวงพ่อพระครูสาธุนะ เป็นพระครูสุเมธไปเหียเนาะ จ้า จ้า อัน ขอบคุณมากนะ ขอบคุณ ขอบคุณเนาะ สาธุ เจ้า แล้วมาทาง เจริญพ ร สาธุ สาธุ เจ้า อ่ะ คนเฮานี่มันจะจำกันง่ายๆ ลูก อย่างตุ๊ลุงเนี่ย พอแล้วเอาหัวเนี่ยเป็นประการเริ่มตึงหมื่นไผเด้อ เอาหัว พอหัวนี่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่พิมพ์มา เจ้า แม่พิมพ์ประแดดเจ้า โอ้ แม่พิมพ์มาแล้ว ฟังเจ้า เพลงก็ม่วนดี ได้ค่ะ พี่มนต์นะ เจ้า แต่คืนก็ฟังถ่ายทอดตวย เจ้า ส่วนในกับเปิ้นถ่ายทอดปอดึกเหมือนกันนะเนาะ คนได้หลายเนาะ คนนักเมื่อคืนก็หลายอยู่ คนก็ขึ้นกันหลาย ก็ปอตานตุ่นแก้วเขาเปิ้นมาเมื่อคืนโด ปอตานเขาน่ะเนาะ เปิ้นมากันเมื่อคืน มากันจะหลาย อากาศให้เย็นเนาะ โอ้ อากาศก็พอดีอยู่ อ๋อ เจ้า อากาศนะ หนาวอยู่ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ 104 อ๋อ ขอบคุณเนอะ แม่พิมพ์เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ คนก็นักก็หลาย เฮาว่าเมื่อคืนคนหลายก็โต๊ะตังบ้านนะก็เต็มหมดนี่ ที่ได้เฮาจัดได้หน่อย มันคนนักอย่างอั้น เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เด็กหญิงอ้วนมาแล้ว มา ยิ้มหาน้ำว่า เจ้า เจ้า แม่อ้วน กิติลังกา เจ้า แต่คืนนี้ฟังอันนี้ทุกคน โอ้ พอดึกกันแท้ เอ้ย โอ้ คนหลายกะ คนหลาย คนหลายแล้วจ้ะ อาจารย์พระครูสุเมธเปิ้นสวดมนต์ก็บ่โตเต็มใจ แต่เสียงป้อย เสียงชัดดี ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ตัวนึง วันนั้นก็ปิ๊ก ท่านอาจารย์สถิตเปิ้นปิ๊กก็เปิ้นมีงานบรรยายวันเนี้ย มีงานบรรยายธรรม มันบรรยายก็ม่วนเหมือนกัน แล้ว โอ้ ม่วนกะ ตัวจริงเสียงจริงเปิ้น ตัวจริง สด เปิ้นเนี่ย ก็เฮาได้ขี่รถไฟก็ย้อนเปิ้นนะดู ได้ขี่รถไฟก็ม่วนนั่นนี่ เจ้า เอาแล้วนี่กัน มีป้อสะอิ้งก็บ่ได้นั่งอยู่ตุ๊ลุง เจเจนี่จุกไปนี่เป็นนายแบบสุดตางอะ เจเจอะ เจ้า ได้นั่งกันแล้ว เต็มเลย เจ้า ไหว้สาเด้อ สาธุ โอ้ เจ มานั่งเนี่ย มานั่งตักตุ๊ลุงเนี่ย มันก็มานี่ มานั่งตักตุ๊ลุงเนี่ย มันก็มานี่ จุกไปสุดตางอะ เป็นนายแบบ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อ๋อ สบเตี๊ยะกะ แม่บุญปั๋นเนาะ เจ้า โอ้ ว่าก็ปะกันนะแม่เนาะ เจ้า เฮาก็ว่า เอ๊ะ แม่บุญปั๋นนี่ซื้อโต๊ะแต้มเขาแล้ว นี่ซื้อสูงไว้นะ แม่บุญปั๋น สบเตี๊ยะ โอ้ มาหลายเหรอ ไปสองคน ไม่ น่ะ มาสองคนน่ะเนาะ แม่ทองสายเขาก็มา มาสองคนเหมือนกัน แม่ทองสาย หลวงคำอ้าย ก็ดีละ มากินมาตานแล้วกัน ก็หันกันก็ดีใจแล้วเนาะ เจ้า เปิ้นฝากมาด้วย ถ้าเปิ้นฝากมาฮอมกันก็หลาย ลำไยที่ว่าลำไย แม่บัวขีเขา แม่บัวเหลียวเขาเนี่ยเปิ้นก็มา โซโคงเป้าก็มาหลาย ไอ้เวลาสตางค์ที่ส่งด้วย ฝากที่ฮอม โอ้ ขนาดนาการน่ะ งานคนก็หลาย มันก็ปอดีแล้วนะแม่เนาะ งานสองงานน่ะ งานใหญ่จนกันน่ะ ตัดหวายลูกนิมิตตั้งโลกบนน่ะ หล่ายปิงบนน่ะ ตี้วัดอันตุ๊ปี้เก่งข้างบนน่ะ ฮ้องจ๊างพญาวันน่ะ แล้วคนล้นวัดเลยว่า แล้วคนนักขนาดว่า ดู กันมีหั้นก็มานี่หมดกันนี่เนาะ เจ้า เข้ามาทีหลังก็ เข้ามานี่ก็หน้อยเรื่องกลางวันนี่แหละแม่ แต่ก็หลายอยู่นะ แต่ก็หลายอยู่ เจ้า ฟังเสียงโจ้เจ้า เนี่ยก็ โอ้ ขอบคุณแม่บุญปั๋นนะแม่ เจ้า สบเตี๊ยะ สบเตี๊ยะ จอมตอง เจ้า เปิ้นก็มา เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เอาละแม่สายพิน ตุงสารดอนใจ เจ้า อัน เจ้าขออนุโมทนาสาธุด้วยจิ่มเนอะ บุญที่อันวัดท่านพระอาจารย์บรรยงนะเจ้าเนอะ แล้วก็ผ่อภาพอยู่ก้ามผัน เนี่ยก็เจ้า ผ่อในภาพในนั้นหั้นนะ อันเปิ้นถ่ายทอดสดหรอ เจ้า อันตอนกลางวันไปงานศพ อ๋อ แล้วไปอยู่ฟัง เจ้า ตอนกลางคืนนี่ฟังอยู่เจ้า มันเป็นหยัง เจ้า อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเนอะ โอ้ สาธุเจ้า เสียงดังฟังชัดดีเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ โอ้ กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ บุญฮัก เจ้า ตุ๊ลุง เฮ้ย อันตุ้มผ้าหนาๆ นะเจ้าเนอะ หนาวนะ แต่กัน โอ้ แล้วก็เหมยตกก็ด้วยน่ะเจ้าเนี่ย เจ้า เจ้า กลับไปจ๋าเจ้า สาธุ โอ้ แม่สายพิน กัลยา แม่สายพินนี่เปิ้นอยู่ตุงสารดอนใจเนอะ เจริญปอน เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ ปุ้น วันที่ 3 ปะกันเด้อแม่สายพิน ถ้าไปเสียศพตุ๊ลุงใจ หลวงพ่อเมตตา ไปปะกับพระครูโอนก็จะไปเนาะ ปะกันหั้นน่ะ แต่ตุ๊ลุงได้ไปนอน แต่พระครูโอนเปิ้นจะไปนอน เปิ้นไปเป็นพิธีกร เป็นปอจารย์ เจริญปอน กราบนมัสการเจ้าตุ๊ลุง โยมพิสมัยเนาะ เจ้า อันเขามาหมดแล้วก้า พี่น่ะ คำมูลเขาปิ๊กหมดแล้วก้า เปิ้นปิ๊กเมื่อคืนน่ะก้า เปิ้นก็เก็บกำเดียวน่ะ มันครัวเปิ้นก็บ่จะหลายแล้ว อ๋อ เจ้า เปิ้นก็เก็บทั้งคืนน่ะก้า อันให้มาถึงละเจ้า หลับได้หลายตื่นแล้วก้า พี่น้อยไปขับรถไวน่ะ พอตัวไปซื้อรถเก๋งใหม่แล้ว แสนปลายน่ะ พี่น้อยคำมูลน่ะก้า แสนปลายกันน่ะ อ๋อ มูลแดงได ก็เปิ้นส่งไลน์มาหื้อผ่อ อ๋อ ตุ๊ลุงยังไม่ซื้ออ่ะ ตุ๊ลุงมีคนขับ หาคนขับยาก ขนาดหลวงพ่อยังมีปัญหาเรื่องคนขับรถ มีรถสองคันกันนะ วัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ย อ๋อ วีโก้คันหนึ่งอ่ะ สี่ประตูคันหนึ่งอ่ะ ยังมีปัญหาคนขับรถอยู่ แต่ถ้าตุ๊ลุงซื้อมาก็ได้ขับคนเดียวกะ โอ้ เคยขับไปหกล้อมาแล้วนะ ใช่ อันได้ข่าวว่าอันพระครูบุญยงไม่อยากขาย มันจะขาย เปิ้นจะเปลี่ยนอ่ะ มันแหมหน่อย เปิ้นก็เอามันแรงกว่านี้นะ เอาว่าสูงกว่านี้หน่อย อันนี้มันก็ อ๋อ เปิ้นขึ้นดอยมันอืดหน่อย ก็บอก แล้วเปิ้น เปิ้นซื้อหรือยังเจ้า เปิ้นซื้อแต่ละ เปิ้นก็ขี่อันเก่าไปก่อนก้า อ๋อ เจ้า เอ้า มันมีตี้ไหน อัน ถ้ามันมีใครขับนะ มาขวางตะเพนเนี่ย คนขับปะเลอะ แม่ญิงขับก็ได้อะ โอ้ ตุ๊ลุงจัดแล้ว มันได้ตานยาน เหมือนป้าน้อยบุญปันเขาเนี่ย เปิ้นตานรองเท้า เปิ้นได้มีขี่รถ เตียวตางตีน ได้ตานยาน จ้ะ ยินดีโยมพิสมัยเนอะ ต้องขอบคุณเณรพระอาจารย์เนารักด้วย ว่าไป ก็มาแล้ว เป็นห้องว่าสปอร์ตอย่างดีเลย เจ้า อาจารย์สปอร์ตจริงเนี่ย เจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตุ๊เจ้า โยมพิสมัย เปิ้นจะตานผ้าป่า 7 มกรา ตามกู้ปีเปิ้นน่ะนะ ไปร่วมกินร่วมตานกับเปิ้นเนอะ ผ้าป่ายกเข้าสถานี คืนของเฮาเนี่ยกะ นะ คืนบุญเฮาเนี่ย เจริญปอน เจ้า ไหว้เจ้า เจ้า สา แม่เลี้ย เจ้า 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 จะฟัง เนี่ย ฟังคนไทยชอบ เป็นดีม่วนจ้ะ ฟังธรรมกลางปุ้น ฟังตามวันที่ 29 ปุ้น ที่อันวัดปุ้นน่ะ วัดอันม่อนห้วยแก้ว แม่ลิ ห้วยโทก แม่แก้วเปิ้นสบายดีกะ เจ้า แม่แก้วก็ไม่ได้ไปแอ่วหาเนี่ย วันนั้นอาจารย์วิษณุเขาไปแอ่วหาเนี่ย ท่านมหาเปิ้นไปแอ่วหากะ วันนั้นเปิ้นมากับท่านหลายแล้ว แม่แก้วบอกว่า อีแม่ไม่ได้ขึ้นไปสักอันน่ะ ก็เอาของกะอะหยังที่นั่นจ้ะ ฝากกะอะหยังนั้นน่ะ นี่แหละ ก็ คือมาเอากู้ปีนะจ๊ะ นะกะ เจ้า น่าอนุโมทนาตวยเปิ้นเลยเนอะ แต่ว่านะ ขอบคุณแม่ลีนักๆ เนอะ เจ้า รักเก่งดีนะเจ้า โอ้ สาธุตุ๊ลุงเนอะ สาธุ เปิ้นฟังนี่ก็ดีใจแล้วเนาะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้ พาดพิงไปก็มาถึงเลยหั่น น้อยบุญปัน ฟังหาตุ๊ลุงเนอะ ก็นึกว่าตุ๊ลุงมาเข้ารายการละอีก โอ้ เข้ากะ เข้ากะ อาจารย์เปิ้นไลน์มาเนอะ ตามปกติเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ ลุกเจ้าน้อย เปิ้นลุกขวายอะกะ ฟังเพลงอยู่นี่ ผมก็ เจ้า ฟังนะครับ ผมก็รับรู้ตื่นนะครับ แล้วมันแรงบึดนี่มันนี่นะ ธรรมศาสตร์ เลิกก่อน 5 ทุ่มแล้วก็ฮะ ดึกแล้วกันนะ โอ้ ดีอยู่ ดีอยู่ ได้หลับสองหลับตื่นอยู่ อัน รับโอกาสตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยเนอะ ครับผม ครับผม โอ้ สาธุ ไหว้สาครับ มาแล้ว ป้อน้อยบุญปัน พี่น้องตางเมืองฝางมาแล้ว เอ้ย นึกว่ามันฟังกันไกลอ่ะ กันป้อน้อยบุญปันมาก็ดีใจละ เหมือนกับควบคุม เจริญปอน เจริญปอน โอ้ เวลาตุ๊ลุงแล้วหลายอยู่เนอะ ติดแล้วเหรอ เขาไม่ฟังเราเลยอะ ฟังที่หูนะโยม ปิดโทรทัศน์เลย โอ้ เนี่ย เปิ้นฟัง เอาสายใหม่มา ตุ๊ลุงก็กังฮะ โอ้ แล้วลืมบอกให้แน่ ลืม 089 955 6506 โปรดฟังอีกครั้ง เลข นั้น เบอร์โทรศัพท์ 089 955 6506 เอา สายใหม่เข้ามาได้ เจริญปอน เจริญปอน นี่ก็สายของเจ้านั่นน่ะเนี่ย 19 เนี่ย อันพี่น้องไผ เอาว่ามาเลย ปากเลย เจริญปอน เจริญปอน มีโอกาสแล้วเนอะ สาธุ ฮัลโหล ติดแล้วจะดีนะ ได้ยินเสียงหายใจอยู่เนี่ย เอ้า เข้ามาใหม่ มีโอกาสแล้วเนาะ เสียดายติดจะดีอ่ะ ฮัลโหลอีกอ่ะ เนาะ เอาสายใหม่เข้ามาได้เลย สายเก่าก็ได้ สายใกล้ สายไกล 089 955 6506 เนี่ย เบอร์ 13 มาแถมแล้ว เจริญปอน เบิ่มเจ้านั่นเนาะ เปิ่มอัว ไหว้สาเจ้า โอ้ อั้นกะ ลง แม่อยู่ไหน แม่แดง ปะ คอย ดงปะคอย ดอยปะคอย อ๋อ แม่แดงอะ ดอยปะโขง เจ้า ดอยปะโขง แม่แดง รัตนา เจ้า อนุโมทนาไปเน่อ บ่ได้ไปร่วมทำบุญ อยู่บ้านนี่ไหว้สาเอาเนาะ บ่เป็นหยังก่อน อัน เพราะว่าเฮาก็ฟังก็ดีแล้วเนาะ เจ้า อยู่บ้านไหว้สาเนาะ อั้นกะ อั้นกะ สืบชะตา เฮาก็เอา อันนั้นก็เอาอัน ด้ายสายสิญจน์ไปมัดที่เสาวิทยุ ก็เอามาแขวนเคียนหัวเฮา ไหว้ไปทางพระเจ้าหั้นเน่อ เจ้า อั้นกะ ถ้านี้ได้ไปวัดใดน้อย ยายจะไปขออันสายมาไว้เนาะ ถ้าเปิ้นทำบุญเนี่ย เขาก็มัดเสาอากาศวิทยุนี่เนาะ อั้นกะ อั้นกะ ดีละ ก็ขนาดเสาไฟฟ้า เสาอันนั้นเฮาก็ยังสืบชะตาดู เอาเป็นเสาสืบชะตาดู ที่วัดฝายหินนั่นน่ะเนาะ เสาวิทยุหลวงน่ะ อันเป็นหยัง ได้บุญ มันอยู่ที่ เฮา เจ้า ถือ ได้บุญ เปิ้นปั๋นปอนได้บุญ เฮาไหว้สาเฮาก็ได้บุญแล้วเนาะ โอ้ ปัตตานุโมทนามัย มันตึงได้บุญหมด เจ้า กันนะ บุญ เจ้า ไหว้สาไปเนาะ เจ้า บุญอยู่ที่เจตนานะ เอาไปติดได้ไหมจ้าไผ ขอบคุณแม่แดงเน่อ ดอกตะล่อม รัตนา ดอยปะโขง ดงปะคอย อันนี้ก็อันทีมงานของคุณพิสมัยเหมือนกันเน่อนี่นะ รายการธรรมะคลายเครียดนะ อ้ายพงษ์เขาก้าเนี่ย ท่านพระอาจารย์นิพนธ์เขาเนี่ยนะ เขาทีมงาน อา จารย์เจ้า โยมอยู่ตางใดแม่ บ้านหนองแฝกเจ้า แม่ดาราหนองแฝก แม่หยังก็ ดาราหนองแฝก สารภีเนี่ยเจ้า แม่ลาอ่ะ แม่เจ้าหยัง ดารา แม่ทาราอ่ะ แม่ดารา ก็แปลว่าวัวเองกะ ค่ะ แม่ดารา หนองแฝก หนองแฝก สารภีเจ้า รู้แล้ว รู้แล้ว แม่ฟังตั้งเมื่อเที่ยงคืนละ โอ้ ฟังตุ๊ลุงทองเนาะ ตื่นมาก็ฟัง ฟังมาจนตลอดบ่าเดี๋ยวเนี้ย ดีกะ ดีกะ ม่วนอยู่ท่านเนอะ ฟังเพลงก็ม่วนนะเนาะ เพลงเก่า อมตะนิ รันดร์กาล เพลงนี้พูดเท่าๆ กับเพลงก่อนเนอะแม่นะ ฟังแล้วม่วนทุกเพลงเลยอะ โอ้โห ถูกใจกัน ถูกใจคุณฟังก็ดีละ ตุ๊ลุงก็จัดไปเลยอะเนาะ เจ้า กำก่อนนะ ม่วน เพลง นั่นเนอะ มะเก่าก็ม่วน เพลงแม่น้อยนะ แม่น้อยบุญยวง แซ่พันธุ์ เพลงทูนเขานะ ฟังตึงเพลง ฟังตึงคนเทศน์ โอ้ เนอะ โอ้ ดีกะ ตั้งแต่อันใจความของอันอย่างอีนี่แน่มา จนตั้งแต่จนสุดท้าย คุณงามความดีมีหมดหน่อย หันหมดเนาะ ปันศีลปันปอนเนาะ ฟังตึง ฟัง ม่วนก็ฟังไปติ๊กๆ เนาะ ได้ ไปแต่เปิ้นก็บ่ได้ เจ็บเขี้ยวเนอะ บ่าเดี๋ยวนี้นะ จุมา โอ้ นะ เฮาก็อยากเจ็บเขี้ยวโดน เดี๋ยวนี้ครบ 32 กันแล้วเนี่ย เขี้ยว อัน กินขนมแป้งนะ บ่ได้เลยนะ เขี้ยวคาราบาวลุยไฟได้สบายอยู่นะ อันเนี้ย กินผักเดียวน่ะ แม่น อันอย่างเดียวบ่เท่าจ้ะ เจ็บ เจ็บกว่า ได้มันยังของถึงเต่าหลังเจ็บเขี้ยวเลยนะ เพลงมะเก่าม่วน ท่านยังเก่ง ร้องเพลงก็ได้ยังได้ โอ้ นักร้องเก่าเนาะ ตุ๊ลุงอะ เตียงซอก็ได้เนาะ ก่อนอะ สมัย เพลงตัวแม่งก็ เด็กไป อ้าว จะดึงฟังอยู่ฮะ ตึงบ่หลับบ่นอนวะ ดีกะ เจ้า ได้ประโยชน์อย่างใดอย่างเจ้า แม่ดาราอีเนาะ มากำลังโทรมาเตือนแลกันน่ะ หนองแฝกสารภีเนี่ย แฝกสารภีเจ้า ยินดีกับแม่ดาราหลายๆ แล้วเราไปดอยน้อยเนอะ โอ้ ปีนี้ก็มาครับ แม่ดาราเขานะ อ๋อ ดี ถึงอาจารย์ดารา แม่ดารา โอ้ ปล่อย ปีนี้ตะกี้ยังชวนอาจารย์ดาราปล่อยแถมบ่ ใครบอกว่าจะได้ปล่อยหาแถมเนาะ ก็มันมีบุญก็ดึงมาได้อยู่นะ ขอบคุณนะแม่เนาะ ยังมีอยู่ บ่เจ็บไข้ได้ป่วย แม่ เป็นหวัดไปได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ สบายอะ โธ่ บางทีแม่ขับรถได้แล้ว ทีนี้มันก่อยล้อม ก่อยล้อม เท่าอะไรเจอเนาะ โอ้ ก่อนหน้า ก่อนเนี่ย ตุ๊ลุงก็ขับรถจะดีนะ เดี๋ยวก็หูตามก็ดีแล้ว มันขับไปแล้ว ถึงขับก็ถึงได้ เปิ้นมือขับ ก่อนนี้ก็ โธ่ ขับ มันเอา 6 ล้อ 18 ล้อ มันได้ แกม 2 ปี 80 ละ เป็นตำนานหมดละ จังขับรถเลย ขับเอาล้อ ว่าเอาล้อไปคล้องมันไหมอะ ตุ๊ลุงอะ ก่อนนะ แม่ ขับแล้ว งัวตัวควายตัว งัวล้ออะ นั่นก็ มันก็ได้ยินสักคำเดียวนี่นะ เอางด เอาแต่ลูกพ่อ นี่ เขาเนี่ยไปตรงนะ เปิ้นจำไปเฮียนหนังสือ เปิ้นแต่งอนุบาล ซักผ้าละอ่อนบ่ได้ อันนี้ก็ เขาเรียน แปลกประหลาด อนุบาล เนาะ แม่ว่าไปต่ออันอื่นเถอะ อาชีพอื่น ก็เลยไปจังโบนหัวโคนเนี่ย คึด กล้าบอกเป็นหยัง ยกหัวโคนน่ะ ก็ไม่ได้ยินสักเพลง เดี๋ยวนี้ ดังนั้นเนอะ เอา งัวตัวควายตัวกะลากัน นี่แข่งกับอันเนี้ย ประเดี๋ยวเนี่ย ทำบุญเนาะ เอา เห็นไหม ห้อยอย่างเดียว เพราะว่าแม่มาเติมมาคืนไผเนอะ ไม่ได้ส่งเสียหรอก เอ้า มันมี ขอบคุณแม่ดาราเนอะ สารภี จ้า หนองแฝก สาธุ นั่งได้ปะ ได้ทุกก่อนกันเนาะ โอ้ เป็นวันเน็ตเลยเฮาก่อน เอางัวตัวควายตัวกับลากันน่ะ ลากล้อกันแล้วมันได้ยินเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย เน็ตกับแม่ดาราเนี่ย เจริญปอน ฮัลโหล ฮะ ติดแล้ว ติดแล้วครับ ฮัลโหล ลุง ติดแล้ว ติดแล้วฮะ ไอ้พงษ์อะ เจ๊กะ โอ้ ครับ ตอนใดจ๊ะ ตอน ท่าดอนชัย โอ้ ท่าดอนชัยฮะ อ่ะ อย่างเนี่ย พี่นันหยัง นันปัน นันค่ำเนาะ ปัน ปัน นันปัน นันปันเนาะ ดอนชัยแม่ทา นันปันเนาะ เป็นนันปัน ครับ โอ้ ไปสารนะ จตุรงค์ บ้านดอนชัยเนาะ เห็นแล้ว ดอนชัยแม่ทา โอ้ ดอนชัยแม่ทาเนี่ย ติดหลังโฮงบาลลุงแม่ทาเนี่ย หลังโฮงบาลหั่นเนาะ อยู่ใกล้กับอันวัด บ้านนั้น อันนั้นก็บ้าน ดอนชัยอะ วัด นั่นก็ พระธาตุหาดไทยอะ ดอนชัยก็ย่านหมู่นั้น ที่โรงพยาบาล ไปลงไปแถมหน่อยก็เป็นบ้านจำตาเหินน่ะ แม่นแล้ว จำตาเหิน จำบอน จำขี้มดเนี่ย สามจำ เจ้าหลายสาย นั่นก็ ขอบคุณหลายๆ เน้อ พี่นันเน้อ พี่นันปัน บ้านดอนชัย บ้านทา พูกโทรมาแถมเน้อ เกยกันใหม่ เกยกันใหม่ กำลังโทรมาตัวแรกก็เนี่ย พูกโทรมาแถม พี่นันปัน ดอนชัย ทา บ้านแม่ทา เจริญปอน นมัสการเจ้า แม่สุภลักษณ์ เจ้า ฟัง กด ติดตามข้างก็ลุก สันพระเจ้า สาย แน่นหนาเนาะ ฟังลุงก็กลางสั่ง ติดโทรทัศน์คนนี้ ก็สามเตื้อกันเนี่ย สายนั่นน่ะ แต่ก็มันปากสักเตื้อ ว่าเตอไปก็มันเกยเนาะ เจ้า ที่นี่ใคร่หัวแต่ฟังไปฟังไปก็ การเปิ้นใคร่หัวก็ดีใจแล้วเนาะ หอมเขตกัน เจ้า เนาะ หมดอกหมดใจ ฟังเพลงก็ม่วนเนี่ยกะ เจ้า ฟังเพลงน้องอภิญญาก็ม่วนชัดเจนดี โตไอ้หนงว่าก็มารู้ เอาไม้รอเขาบ่ ไม่เอา ไม่เอา วันนี้ผมไม่ร้องเตื้อไอ้เนี่ย เปิ้นฮ้องสักคำ นักร้องก็มา อ๋อ มันฟังแล้วมันเข้าใจใคร โอ้ ต่ออายุเนาะ แม่นน่ะ ใบฎีกาประเสริฐ ปสันโน ก็มา เปิ้นมาตวยกันเนาะ นางสาวพานิตรานะ นักร้องเหมือนกันนะ เปิ้นมากันหมดอะ ตางดอยสุเทพ ท่านพระครูประเสริฐ ปสันโน เขานี่นะ เจ้า มากัน ขอบคุณแม่สุภลักษณ์หลายๆ เนอะ ฟัง เจ้า กี่เปิ้นก็องค์เนาะ คุณหัวจักของโมนเนาะ แม่นน่ะ เจ้า ขอเป็นกำลังใจเนี่ย ตัวลูก สาธุ ไหว้สาเจ้า แม่อำพรเขาน่ะ ห้วยโมงเนี่ย เยี่ยมโทรมาพ่อง ไอ้เวียงยองเขาเนี่ย ลือโลงแล้ว เจริญปอน แม่สุพรรณแหมน่ะ หายไป ไหว้สาเจ้า ต้นได้จ้าแม่ หนองล่องเจ้า อ๋อ แม่สีทอน บุตรชีบง เนาะ ว่าก็มายิ่งใจเหรอ เจ้า ไป นี่ก็ เจ้า ก็ไปที่ตุ๊ลุง หันอยู่เนาะ หันอยู่เนาะ เจ้า บุตรชีบง ไปอัน อ๋อ หมดนี้เราไปก็แม่บุญศรีอะนะ เออ แม่บุญศรีก็ได้อู้กันตี้แม่บุญศรีสร้างเลงนะ เจ้า นั่นก็ว่าวันที่ 2 เดี๋ยวได้ไปบ้านเปิ้น อยู่วัดเปิ้นน่ะ วันที่ 2 เปิ้นสืบชะตาหลวง เจ้า ไปกินข้าวงาน ก็จะสืบติดตามกัน นั่นน่ะ เจ้า โอ้ หนองล่อง ป้อกำนันเขาเนาะ คิดมาเป็นวัด เป็นอย่างนั้นแหละ กินยาให้กันเด้อ เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่สีทอน สาธุ สาธุ แม่สีทอน บุตรชีบง ว่าเปิ้นก็มา เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แต่ว่าบ่ได้ไป อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ อ๋อ มาแล้ว อ่านชื่อแล้วเหรอ เจ้า วันที่ แม่สุแก้ว ศิลาพร นะเจ้า อ๋อ แม่สุแก้ว แม่นน่ะ เจ้า แต่ว่าบ่ได้ไป ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อ อยู่บ้านฟังถ่ายทอดวันค่ำกับเจ๊า เออ ดีกะ โพสต์เที่ยงเมื่อคืนน่ะ โอ้ เพิ่นเทศน์ก็ม่วน โอ้ อาจารย์สาธิตจ้ะ เพิ่นเทศน์นะ อาจารย์สาธิต อาจารย์สาธิต ติดตามเพิ่นตลอดนั่นละ เทศน์เพิ่นเลย แล้วเพิ่นเทศน์เมื่อคืนเนี่ยม่วน แล้วโพสต์เที่ยงเมื่อเช้าเนี่ยเจ้า ก็เนี่ย ที่เนี่ย เพิ่นได้เห็นตุ๊ลุงเทศน์อ่ะ ผมมาไล่โพสต์ลูกนะ ไอ้ เจ้า ได้ฟังอยู่เด้อ ว่าหลินได้ ฟังตลอดเด้อตุ๊ลุง ว่าหลินได้ เอา ขอบคุณเด้อแม่เด้อ เจ้า ว่ากราบไหว้สา สาธุเด้อเจ้าเด้อ เจ้า แม่ก็ฮอมมาแล้วเนาะ อ่านจื้อแล้วเหรอ แม่สุแก้ว ก็เปิ้นก็ฮอมมา เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่ยินนะ เจ้า แม่ยินเรียนนู่นเลยจ้ะ แม่ยินเนี่ย กูเตยยินมาซะเตอเนี่ย แม่ยิน คนแรก ที่เปิ้นฟังบ่ติดเนี่ย เอาเดิมก็ว่าบ่ติดเลยลูก แม่ยิน ปินตาอุ่น ตัวแทนพี่น้องร้องเคยกวาวมาละ ส่งเข้าประกวด มันฟังเจ้าละกะ ฟังใจโอเคกะ ฟังทุกวัน คือว่า ฟังผู้ไทยแล้วฟังค เออ เออ ดีกะ ดีกะ เห็นตรงขึ้น ฟังกู้เวลาละตุ๊ลุง อ๋อ ดีกะ มันก็ติดกับเปิ้นน่ะกะ เอา ฟังวัน ติดแล้ว ตอนนี้ติดแล้ว ขอบคุณแม่เย็นนักๆเด้อ สาธุ สาธุเนาะ แม่เย็น ปินตาอุ่น ตัวแทนพี่น้อง เอา สำคัญเนี่ย แหม เอามันปอ 20 อะ เจริญปอน สุดท้าย ไหว้สาตุ๊ลุง ไหว้สา ตั้งนานจ้ะนี่ ลุงหนานอุด โอ้โห พี่หนานเฮาอะ โอ้ พี่หนานอุด พี่หนานอุด เหล่าป่าก้อย ป่าหัวฟ้าเนาะ ครับผม ดีกะ โอ้ ผมได้อื่นหาสักเตื้อ ติดต่อยากขนาด เออ พี่หนานฟังเจ้าละกะ เวลาเตือนแล้วนะ แล้วก็ มันมาติดกระเตือนดู เลยฟัง แล้วก็ฟังอย่างเดียวทุกวัน ถือว่าเปิ้นฟังกะกะ ไอ้ ฟังกะได้ยินตลอด ก็โทรมาตี โอ้ โทรมาก็ดีใจแล้ว ครับ สบายดีอะ เออ สบายดีตามอัตภาพนะกะ เนาะ ครับ โอ้ ขอบคุณพี่หนานนักๆเด้อ ดีแล้ว ดีแล้ว สาธุเด้อ ครับ ครับ พอดีเวลาตุ๊ลุงก็จบพอดี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ขอโทษสายเกินเนอ สายหนึ่ง แม่มอน บันทิเนอ สายที่สอง น้องเบี้ยว รายงานผลการรับฟัง สายที่สาม แม่ยายน้อย กาดนัด สายที่สี่ ก็แม่สีทอน หนองบัว ไชยปราการ สายที่ห้า ดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย สายที่หก แม่พิมพ์ ป่าแดด สายที่เจ็ด แม่อวน กิติลังกา สายที่แปด แม่บุญปั๋น สบเตี๊ยะ สายที่เก้า แม่สายพิน กัลยา ทุ่งส้าน ดอนใจ ปูน ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน บุญ สายที่ 10 ก็โยมพิสมัย ดอนตัน จากแม่ริม สายที่ 11 ก็แม่ลิ ห้วยโทก บ้านห้วยโทก บ้านแม่ลินะ สายที่ 12 ก็ป้อน้อยบุญปั๋น มโนคร เสาหินเนอ สายที่ 13 ก็แม่แดง รัตนา ดอกตะล่อม สายที่ 14 ก็แม่ดารา หนองแฝก สารปีเนอ สายที่ 15 พี่หนานปั๋น จากดอนชัย แม่ทา